Mi mama odi o, tranga te man fa u de ba ma. A ná dede mi dede, ma na now mi ten kisi baka, eh, yeah. Ma odi o, na fa u de ba. A ná dede mi dede, a now mi ten doo baka, eh. Yo mama odi o, tranga te man fa u taampu. A ná dede mi dede, ma na now mi ten kisi baka, oh, yeah. Ma odi o, na fa u de ba. A ná dede mi dede, a now mi ten doo baka, eh. Ala den kabi ten fu a liba, den kabi te anga den basiya. A ná dede mi dede, ma na now mi ten doo baka, oh, yeah. Ma odi o, na fa u de ba. A ná dede mi dede, a now mi ten doo baka, eh. Mi fika wan dyugu dyaga ye fu di a leke man mu koko tyen, ma den e ko tya seke di da i lotu a gei kede feele. Ma now san mi o du, mi o begi den tranga te man fu mi kisi mi tranga oti na ke mi no kii mi a dyiko. Ma san mi o du anga en, mi o fingi a liba. Fu da gaawata kon teke a dyiko, tya go gi a foodo. We da mi o taampu, wataa pasi anga soolan. Kele iki a libi na, mm, kami yeye. Ma da mi o sende a dyiko go gi a se meke a doken. A feyanti libi di de a goontapu, dati mi á wani moo, ye. Mi mama odi o, papa bombe fa i tan banda. A ná dede wi dede, ma na now wi ten doo baka, oh, yeah. Ma odi o, na fa u de ba. A ná dede mi dede, a now mi ten doo baka, eh. Mi mama odi o, tranga te man fa u taampu. A ná dede mi dede, a sa now mi ten kisi baka, eh, yeah. Ma odi o, na fa u de ba. A ná dede mi dede, a now mi ten doo baka, eh. Mi gaanmama, ma mi yayo mama, ma sila. Mi sende bijo di e gala tu a luku sama. Mi mama odi o, tranga te man fa u taampu. A ná dede wi dede, ma na now wi ten kisi baka, oh, yeah. Ma odi o, na fa u de ba. A ná dede mi dede, a now mi ten doo baka, eh. Kisen da wolen, tranga te man da u te. Da e kon gi mi a so i si doo, doo ke na u dede. Kisen da wolen, tranga te man da u te. Da e kon gi mi a so i si doo, doo ke na u dede. A da den wini be taigi mi taki a feyanti libi a nyan liba te, i luku fa den libi a nyan liba, feyanti libi de ete. Kisen da wolen, tranga te man da u te. Da e kon gi mi a so i si doo, doo ke na u dede. Kisen da wolen, tranga te man da u te. Da e kon gi mi a so i si doo, doo ke na u dede. Kapiten da ma i du kisen, kapiten da sewan da i ten. U tyai dyalusu aki o, kondee mi sabi fa no du anga en. Kapiten da fandi sida kisen, kapiten da dolen da i ten. U tyai dyalusu aki o, kondee mi sabi fa no du anga en. Bika komoto na ala peesi, bute na a mongo futu a baka. I sabi omen kilometa baala, soseefi a langa. A so ala tu a luku lo sama, ala den o de a makandii. Ma na lo na lo sani di den kon teke, a dati kon naki u paati. A boto di mi o tyai dyalusu, ne den e kai fele i libi. A tiki di mi o poti en sidon, ne den e kai gende bunbun. We da mi o begi, a tiki ma tiki tiki lesi. Pasa lei dyalusu libi, tya kon gi mi a puketi. Da den wini di a na kaba, da sei weti fu a liba. Kata kwa bilongo, krpa pata gi mi o. Kisen da woli, tranga te man da u te. U tyai kon gi mi a so i si doo, doo ke na u dede. Kisen da woli, tranga te man da u te. U tyai kon gi mi a so i si doo, doo ke na u dede. Rrr, wo begi komoto a Gamboli, wo begi kapiten da wengi, wo begi kapiten da kati, wo begi kapiten da legili. Fu a mu kisi dyalusu, tya kon poti a di tabiki. We da wo begi baka, e baa, tuni fu a liba. A boto den kai famii, den ke dati u mu tyai dyalusu. Kon gi mi leti a futu pasi, u mu begi sama lobi. Meke a taanga u makandii, e da u tyai en kon gi mi dape. Daga so a no mi taki, krpa pata gi mi o. Krr, krr, den man teke wan wooko, eh, na wan fu den. Ya sa poti a uman fi en osu fu toon Gadu gi en. Fi i mu libi anga uman poti na osu, da gaanwan mu kii yu. Wan dya libi ya libi anga i, e daage i enke i yu a dwengi. Den man teke wan wooko, tranga te man wai en no. Somen man poti a uman fi en osu fu toon Gadu gi en. Taawan teke a uman komoto a Ndyuka ya di be e soko kaabu, da a tyai go poti a Soolan, da a meke pampila gi a uman. Te a weki te mama ten, da mu sibi osu boli nyanyan. Efu a boli nyanyan, te pikin bia no man go a ganda a doo. Wan dya u go a ganda, tya kon, da a no man kon a osu moo ye. A doo tya u sibi Iden tranga tema e, a ná so la wawa e pasa, ma na hii sa na kon nyanyan liba ala peesi a pasa. A den man teke wan wooko a kunu fu a liba ya, i yee no. Somen man poti a uman fi en osu fu toon Gadu gei, i yee. Pop, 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 ko feba. Ala mi sike booko. Pikin pikin de fiki wi tyala wo de dya be nyo booko, i yee. Ala mi sike booko. Pikin pikin de fiki wi tyala ma de dya be nyo booko. Ala mi sike booko. Bika luku, tyow taampu teli anga nen teli ala te sanga te man, da wo teli papa da koodeli, da wo teli papa suluko. Mosi wo teli ma, mosi eta wo teli danto. Tyow taampu teli a fa, a den na dede kondee. U denki papa dyampi, da u teli ala man, da denki a beni booko, ma da a beni noiti booko. Ma di u lobi a sipotu, da we teni a beni doiti. Ma da a pakiseli anga denki a nai kaba ya. Mi ma ko, mi ma feba ye. Ala sike booko. Pikin pikin fiki e tyala wo de dya be nyo booko. Ko feba. Ala mi sike booko. Pikin pikin de fiki wi tyala ma de dya be nyo booko. Ko feba. Ala mi sike booko. Pikin pikin de fiki wi tyala ma de dya be nyo booko. Omu fala udu de kai mangu. A dya ini fu udu. A nai tapa pete pete ya. Taampu a liba kanti, da tyaki makondo, da di kembe tya di fi wongo. A twaki sinama baka boloko, da mango do. Ok, wan pikin problème, da i si taki many thanks, Marie-Claire. Teke yu special big up, welcome ala den sama sa e kon mi tyun live a ini Radio Wi Lutu. Mister Kwame, MC, mama seefi a be ici. Da taki u de fanowdu, ala sama de fanowdu, enke san ya so, big up, big up, Marie-Claire, big up, thanks. Da di kambe yo booko, ko mi ma feba ye. Ala so de so na sipeka, big up, big up, auntie, teke yu special big up, Bombshell, teke fi yu. Ala san set up no, ala san set up, taigi mi, Romario, big up yourself. Celio, welcome live a ini Radio Wi Lutu. Melvin Jordan, big up yourself. Welcome, welcome, ala den alikiman fu Radio Wi Lutu, di u de a ini libi makandaa programme live a ini Radio Wi Lutu. Watch out now, a so we piisii kaba anga lobi anga moi poku, dati wani taki poku de anga lobi tuutuu. Welcome. Ala den alikiman fu Radio Wi Lutu, a so u de, a so u de na Canada, big up yourself, welcome. A fondo tranga tema so ala den sama e bali. Una ye san no taki una. Charlotte, bonsoir. Marie-Claire, et toi, spécial big up, big up, hein. Marion, big up, hein. Wo senja mo fu ya pala gala to a luku lo faliba. Ala wan famii sama Gadu dyeli bia go tapu. We sende fu tya ingi konde ila. Marina Asa, big up yourself, live a ini Radio Wi Lutu, bonsoir, on fa anga yu. Da so we teke wan moi poku, Naomi Kendo, big up yourself. Kendo fu Kando, Naomi, teke big up. Naomi, lobi gi yu. Big up yu anga yu live a ini Radio Wi Lutu, a so wi de ya. Tide na libi makandaa programme, libi makandaa, u se go taki anga u se, a so wi de ya. Papa Jonas. Colonel fu Liba. Romario, u happy na u luku fa u se kai live a ini Radio Wi Lutu. Amorena, big up yourself. Live from Radio Wi Lutu, a so wi de ya, tide na libi makandaa programme. Ete meke den kabi te den kele i pisi den basi anga den foluku. U taki kaba nyan liba taki una koni te. Alikiman fu Radio Wi Lutu, so we gwe moo langa, dati wani taki welcome, welcome gi ala den alikiman fu Radio Wi Lutu sa kon mi tyun nownow tapu Radio Wi Lutu, i si, sa taki na so u de ya, so we meke moiti tyai kon poti enke fa a mu de, enke fa u sabi kaba taki ala monde ya. Anga fu den wooko Radio Wi Lutu de a na YouTube. Ma so ná feegete, i mu suivre a page Facebook fu Radio Wi Lutu, bika fu sani de a dati tu. Radio Wi Lutu e de na anda a live tu, dati wani taki e kisi omen sowtu sowtu programme na anda live a ini Radio Wi Lutu. E suivre Radio Wi Lutu na ala peesi pe i man si en. Gabriel, welcome. En we gwe anga langa, so we teke wan moi poku fu a baala den kai Lancho live a ini Radio Wi Lutu. Live from Radio Wi Lutu, a so we teke den moi vibes. Tide na Libi Makandaa ini live Radio Wi Lutu. Sama sabi den waya, sama sabi den waya, sama sabi den waya, live a ini Radio Wi Lutu, so we teke den how vibes from Radio Wi Lutu. Chen, big up yourself, live a ini Radio Wi Lutu. Watch out now, live a ini Radio Wi Lutu, so we teke den vibes. Why? Ok, da welcome gi ala den sama de, den alikiman. Sama sabi den waya, sama sabi den waya. Taki a poku ya so e go anga a thème fu tide live a ini Radio Wi Lutu. Tide alikiman fu Radio, fi i kon miti u, dati wani taki u abi ala sama fanowdu. U abi den alikiman fanowdu. Den sama di e bel en gi u e join, u abi u fanowdu. Bika tide Saturday ya so, i si taki na so u de ya so. Dati wani taki na fu di Saturday ma u abi u fanowdu a ini a sujet, bika a sujet ya wan sujet sensible. U abi tyaipi sama fanowdu. San u o taki ya so, san e pasa a ini a goontapu, san e pasa a ini a libi, san e pasa anga u baala anga u sisa. About, live a ini Radio, dati wani taki u baala anga u sisa na ala wi, dati wani taki uman anga man, famii, ala wi. So we taki about live a ini Radio Wi Lutu. Libi Makandaa, a program u o teke, we taki, ma u o teke den moi poku fosi u go a ini, i si taki u o daai poku tu. Daai anga moi poku, da we teke a thème fu tide. En a thème fu tide we taki about, alikiman fu Radio Wi Lutu. San sa meke wan sama lasi howpu a ini a libi ya? Yu enke alikiman fu Radio Wi Lutu, efu a miti yu, kande i be e fii booko a ini wan ten fu i libi ya, da i e kon taigi u taki, i e kon meke wan pikin témoignage, kon taki i be e fii booko, ma fa i du subi kon a tapu baka? San gi i a kaakiti meke i kon kisi switi fu a libi baka, alikiman fu Radio Wi Lutu? Bika u á koli useefi, ala sama abi wan momenti a ini en libi, a e si taki san, neks ná e go gi en. Moni se a ná e go. Uman se a ná e go. Neks ná e go gi en a ini a libi. Dati wani taki we taki anga den sama ape tide live a ini Radio Wi Lutu, alikiman fu Radio, na wi e meke a émission ya so. Dati wani taki i e kon anga yu denki, da i e kon. Efu a be miti i kaba, da i e kon meke wan témoignage gi wi ya. Efu a á be miti i tu ete, da efu i abi wan denki fu kande tyai wan biibi gi den sama di ná abi howpu a ini a libi moo. I si taki neks ná e go. Kande den wani du wan sani anga denseefi, bika ala den wan ape e teli. Da i e kon taki anga u tide, alikiman fu Radio, taki fa i e seeka a moni na ape, fa i e tyai kon gi u, alikiman fu Radio, bika na Libi Makandaa, a sani u de ya. Let's big up yourself, live a ini Radio Wi Lutu. So we teke den moi how vibes a lancho. A te fu Nyun Lamora, efu i be sabi den poku, a so u de ya. Watch out now. Live from Radio Wi Lutu, a so u de ya. We teke den moi vibes, big up Radio Wi Lutu. Big up ala den super fan fu Radio Wi Lutu, den sama di e paati, so ná fegete fu paati, meke a go moo faawe. Sama, big up yourself, live a ini Radio Wi Lutu, a so u de ya. Honorina, big up yourself, welcome. Kojo, big up yourself, welcome. Sioma Saflo, Sioma Aram, big up yu, Ovanga, yu welcome. Ete wan leisi we taki anga yu, alikiman fu Radio Wi Lutu, teke yu special big up, ete wan leisi, please. A so we teke den moi vibes, alikiman fu Radio, ete wan leisi, dati wani taki a thème fu tide, alikiman fu Radio Wi Lutu, fu mi expliquer u fa san e pasa, dati wani taki ya. San we taki about a sani ya so tide, we taki san sa meke wan sama sa lasi howpu a ini a libi. En yu alikiman fu Radio Wi Lutu, yu anga yu di e aliki Radio Wi Lutu, na pe te a sani ya e go doo, san i e taigi wan sama di lasi howpu? Te u taki wan sama di lasi howpu, na wan sama di e si enke en libi ná e go anga fesi. E si enke neks di a e du e go anga fesi. Neks di a e poti ana fu du e tyai wan sani kon, e tyai wan solution kon gi en. Na yu anga yu, san i e taigi den sama ape? San i e taigi wan sama di e lasi howpu? Enke fa i be de ape, kande yu alikiman fu Radio Wi Lutu, kande u abi wan momenti fu i libi, i lasi wan howpu a ini i libi, taki neks ná e go gi i, kande i be e denki fu du wan sani anga iseefi. Winsi i á be e denki fu du wan sani anga iseefi, i be e denki fu abandonner ala san i be e du. Da i e kon taigi u taki a sowan sani be meke i subi kon a tapu baka. I be e saka gwe, ne sowan sani meke i subi kon a tapu baka. Dati wani taki tide we taki makandaa anga useefi live a ini Radio Wi Lutu, bika malheureusement, enke fa we taki, alikiman fu Radio Wi Lutu, a sani di e pasa a ini wi ini, a sani di e pasa fu, a abi son sama di e si enke neks ná e go gi en a ini a libi, bika miseefi e pasa a ini den ten de. Son leisi a kon i e si enke taki, ei, neks ná e go gi i, winsi ala san i e meke moiti fu du, i e si taki a ná e go. Ma i á sabi pe a fowtu e komoto, i á sabi efu na i e meke a fowtu efu na a goontapu libi de so. Dati wani taki yu anga yu, san i e taigi den sama ape? Live a ini Radio Wi Lutu, kaba, u o go teke wan moi wan fu a baala den e kai Lova Lova live, fa kon we. Ete wan leisi, alikiman fu Radio Wi Lutu, ete fu enke fa mi e taigi u taki na Libi Makandaa program tide, tide sata wata de ya so anga u, alikiman fu Radio Wi Lutu, dati wani taki u abi fu meke en enke fa u meke en, i si taki na so u de ya so. Ma u o teke den chroniqueur fu wi enke fa we taigi u kaba taki, ya, baala Ni tide ya so live a ini Radio Wi Lutu gi wi anga ala den taa taa man di de ya so fu teke a program enke fa we teke en live. Dati wani taki, i si taki tide u bigin 22 heures enke fa a be mu bigin, dati wani taki da we kaba minuit live a ini Radio Wi Lutu, kon teke wan moi wan fu a baala den e kai Lova Lova live. Watch out now, live a ini Radio Wi Lutu, a bigin u bigin ya saafi saafi, dati wani taki e paati meke ala kondee sabi taki u de live nownow. I kon teke a program fu tide. Taya pai, wan yu ofu wan daka. We Gadu a lobi moo wi taawan. Na tyanga amba, wan dei yo naki baka. Na deki bo fati meke e kii yu baa. Fa wodu, moi ke bali, e lufu. Ok, dati wani taki a maiki na opo, sai gi u, mi o poi en gi fu yu, e gi en, mi baala. Te yo go tanga wan taawan, bembe ede. Te yo go wisi wan taawan, bembe ede. Membe fu yu, bembe. Pai, big up yourself, bonsoir, welcome. Wan dei mi sa go, mi sa go, mi sa En na baala disi ya den e kai Lova Lova live a ini Radio Wi Lutu. So wi teke a moi programma fu tide ya. Libi Makandaa programma, so u de ya so anga wi, alikiman fu Radio Wi Lutu. Ma, a libi tof. Somen sani e pasa ya. Kwa fo, dati wani taki a ná wan tyali sujet. Ma i seefi sabi taki na so u de ya so, dati wani taki ala ten di son leisi u abi fu lafu, ma son leisi u abi fu taki a tuu fu a goontapu san e pasa a ini wi ini ya. Kwa fo, big up yourself, welcome. Pende ya, no wan sama. Vanessa, welcome, bonsoir. eh, i meke i kon anga i famii kunu ya. U ná be koni, u ná be koni. Bembe ede, te yo go tanga wan taawan. Bembe ede, te yo go wisi wan taawan. Bembe ede, i mwe membe fu yu. Bembe ede, i mwe membe. Nathalie, welcome, bonsoir. Bembe ede, i mwe membe na karma. Bembe ede, fa no koti en towe. Bembe ede, i mwe membe fu yu. Bembe ede. Sel Chou, Sel, welcome, bonsoir. Poda, poda. Na goontapu sete so, o gi anga bun sani, na ala se. Ya poi tapu bun, ya poi tapu gi. Meke fa go dago. Dati meke. Ok, kon taki, te mi e taki, u á yee mi, alikiman fu Radio Wi Lutu, kon yee san e pasa. Te mi e taki, est-ce que u e yee mi, efu u á yee mi, den sama taki den ná e yee mi taanga, na u e meke moiti fu taki moo taanga, bika mi e taki moo taanga, mi e pala den volume moo ya so. Est-ce que u e yee mi te mi e taki, alikiman fu Radio Wi Lutu, enke fa u mu yee mi? Bonsoir. Alikiman fu Radio Wi Lutu, est-ce que u e yee mi nownow ya so live a ini Radio Wi Lutu? Bika a maiki seefi opo, doo na a niveau di a be mu opo kaba. Est-ce que u e teke mi live nownow ya so, alikiman fu Radio Wi Lutu, fu u tyai a sujet go? Dati wani taki a sujet fu tide, alikiman, wi ná e yee mi sai. Ok, dati wani taki, oui, sama taki, u mu opo den telefon fu u moo, den sama di ná opo den telefon fu u. Dati wani taki a sujet fu tide u e taki, alikiman fu Radio Wi Lutu, yu anga yu, ok. Den sama e yee mi bun, den sama, oui, mais ok. Den sama, Kwa fo, i mu opo i telefon moo taanga, den sama, u mu opo den telefon fu u moo taanga, den sama ná e yee mi. En tide na, ok, sorry, mi si taki mi meke wan pikin mistake. A ná sexuality u de, ma na libi makandaa sani u de, alikiman fu Radio Wi Lutu. En a ini a libi makandaa tide u e taki about, u e taki gi yu fa i si enke wan sama sa lasi howpu a ini a libi. En san sa meke wan sama lasi howpu a ini a libi, alikiman fu Radio Wi Lutu. Efu wan sama de ya so, kande i be e si enke a ini wan ten, neks á be e go gi yu, na u wani sabi fa i be du fu subi kon baka. Efu na sama taki anga i, efu na iseefi taki anga iseefi, san i du meke i kon si enke ai go gi i nownow a ini a ten. Bika son leisi wan wooko, i seefi, alikiman fu Radio Wi Lutu, son leisi i de ya so, i e si enke neks ná e go gi i, a uman se, moni se, wooko, ala sowtu sani, i e si enke neks ná e go gi i a ini a libi. Ma fa i sa du fi i subi kon baka, fi i kon kisi howpu baka taki i e libi, i e fii taki i e libi. En yu tide, alikiman fu Radio Wi Lutu, ne meke u abi i fanowdu, bika a abi sama di e aliki u, kande di ná e fii bun, di á de bun. Kande a á de na en famii se, a ná abi sama fu taki anga en, ne meke Radio Wi Lutu de ya fu du ala den sani na ape, fu taki makandaa anga useefi, fu kisi wan pikinso howpu, fu kisi wan pikinso biibi a ini wi ini. Bika son leisi a abi sama e lasi biibi, bika enke fa mi de ya so seefi, a abi son leisi mi e lasi biibi a ini son sani de ya so. A taki anga sama, te u taki anga useefi, na ape i si taki no. Kande a problem fi i di i e si enke bigi, a bigi moo, a mu bigi, bika goontapu bigi moo enke san i e si en. A abi sama di abi a seefi problem fi i, den dobel fu a problem fi i na ape. Na mi e du ya fu taki anga useefi, alikiman fu Radio Wi Lutu, fu kisi wan pikinso howpu gi useefi, alikiman fu Radio Wi Lutu. En na so we du en, na we tyai wantu moi poku gi u, we teke o tyai wan moi poku gi u, di u be o tyai go, mi o daai a poku gi u tide, alikiman fu Radio Wi Lutu. Na san fu daai de, man fu daai go, kon gwe. En tide a the same thing fu daai go, alikiman fu Radio Wi Lutu, a ini a sujet fu tide, dati wani taki tide u wani taki makandaa anga useefi, libi makandaa anga useefi. Kon libi makandaa anga useefi. Na u teke a wan ya live, kon gwe. Ya man de, san meke a goontapu ya. Ya man de, san meke libi sama ya. En En so den fegete, alikiman fu Radio Wi Lutu, fu wan sama de ya e be lasi howpu a ini wan ten. Efu i wani kon taki anga, kon taki anga wi ya, a so i be du. Gi den sama kaakiti di e lasi howpu. Ala sama e lasi howpu a ini a goontapu a ini wan momenti fu a libi. Kon taki anga den sama ape, kande a abi sama di e aliki u di e lasi howpu nownow. Á sabi san a mu du. Di a si enke neks á de gi en. Kon gi en a ini a libi, dati wani taki na yu anga yu. Kon taki anga u, kon taki makandaa anga useefi, libi makandaa anga useefi. A fu so yu de ya. Meke ala den bon anga ala sani di e si no. Luku fa a son e sikain. Luku fa a lei e fadon. Luku fa a windi. Big up ala den sama sa kon, Chuo, Jala, Yanu, big up yourself, yeah. Obey your body, big up yourself, welcome. Diamante, esta me kiala de sulaya. Diamante, esta me kiala de metia. Diamante, taigi mi diamante. De fu taki makandaa anga useefi, alikiman fu Radio Wie Loetoe, big up yourself, thank you, isi sa den sama taki, big up yourself, welcome. Bisa moya, diamante, esta me kia goontapu ya. Taanga ini seefi te i siki en a i go. Feti taanga. En tamaa a o saka, ma na taki fa i e feti taanga. A iseefi e taki anga iseefi, fu sama e taki anga sama, gi toli anga sama. Feti taanga, alikiman fu Radio Wie Loetoe. Ala sa Zilowni, welcome la. Ala sani di a tyai kon so yu e grabu teki, bo yu teki san yu no mu teki. A poti Facebook so yu teki. Alikiman fu Radio Wie Loetoe, tide u de a ini wan sujet di mi fii taki kande wan belangrijk sani gi ala wi, sani ya so. Abi sama di lasi opu, bika fika wan de ya so. Kande na lafu mi e lafu. Ma kande a na fa mi fii a ini mi ini. Yvette, welcome, of anga yu, big up. Internet na wan sani di ala sama, bon moment. Ma i fii di bigi ai lasi opu a ini a libi. Mati. Na te i teti, te sama e lafu, na i si taki ai go gi en. Abi sama fanowdu. Abi fu taki fanowdu, abi sama fu yee a nyele si fanowdu, alikiman fu Radio Wie Loetoe, so u de ya. Live Radio Wie Loetoe, na wi sa we kengi neti anga useefi, kon kengi neti anga useefi, tide tapu a moi sujet ya. En so den fegete Melvin taki a toli anga sama, ne na basi, fi i te lasi opu gi toli anga sama, da yu o kisi biibi baka. A te i taki gi toli anga ala sama, anga sama, anga ala sama i mu gi toli, fu anga sama i mu gi toli, fi i kisi biibi a iseefi baka, alikiman fu Radio Wie Loetoe. Est-ce que i mu gi toli anga wan sama di e pasa a ini a so moment fi yu, efu di be pasa a ini kaba? En so we taki about ala se. Oke, dati o taki den sama e taki gi toli anga ala sama. Tu be taki gi toli anga ala sama. Est-ce que anga ala sama i mu gi toli, efu i mu suku wan sama fi i gi toli? We teke wan tu moi poku, tu taki a moi poku, baka da we go a ini a sujet kon live, we go teke den, alikiman fu Radio Wie Loetoe, kon teke a phone live, kon we. Ala pe mi go mi abi feti anga man. Mi denki wan ogii ete bon. Ala pe dondon pasa na mo pe go de ape. Mi denki wan ogii ete fo ba boi. Ma na ala alisi di nyan go na loki. Hey, hey. Ma di tyali na i kisi den Gadu. Tafala yu da mi libi tapu den de. Di se na i kisi den. Fu den i libi a libi tapu den de. Oh no no no. A gaanwan di dyaadyaa i tapu den na i si en. Na pikin wan fu den si. Ma di i e feti mi yonkuman. I fegete taki wan Gadu de a tapu wan e luku mi anga yu. Di i wani mu dede. I fegete taki. Alikiman fu Radio Wie Loetoe, so u o go teke wan fu den sisa fu wi, we aliki na buya we go teke dyonson. En so den fegete tide, o be yu a wani sikiifi, wani bel kon gi u, da i kon taigi wi tide live a ini Radio Wie Loetoe. Na u mi big up yourself live a tyari wakati u de ya. Taki Gadu de a tapu ai luku ala sama. Gadu ná e siibi. A papa di e yesi a mi baala. Gadu ná e siibi. U kweti kweti, u án mu du ogii moo. Sabi Gadu ná e siibi. Na ki. Dati wani taki efu tide ya i taki a moo bun sama fi i konfyei yu libi ya, fi i konfyei yu toli na Gadu. Konfyei yu toli a Gadu, ne ya i biibi taki wan Gadu de, alikiman fu Radio Wi Lutu, i feni sa piki. Ke wan ogii ete man. Ala pe mi go, mi abi fe ati man. Live a ini Radio Wi Lutu, na Tolaki Wi, Holland Mansion, tumisi langa moo, da wi teke wan fu den sisa fu u, a sisa fu ya so na wan fu den sisa fu a osu ini seefi, den disi kai, den e kai en live a ini Radio Wi Lutu fu, Radio Wi Lutu fu anga i sisa live a. Mi de, mi de, mi wani gi ala den wan di e aliki Radio Wi Lutu wan switi bakadina. Donc mi de, mi sabi taki ala sama abi en pasi, ala sama abi en toli, kon taki en histoire, ala sama e pasa taanga ten a ini a libi. En ala sama abi en fasi, kon taki, a ini a libi tu fu poi seefi baka. Mi personnellement, mi wani gi fu mi. Ok, sisa. Kon taki wan momenti be de pe mi be pasa taanga ten. I sabi son leisi a ini a libi, te we pasa taanga ten, a sa de taki a sama du anga u, a sa de taki a den choice di we meke a ini u libi ini tu e kon poti u a ini a situwasi di u de. Efuso tu, mati libi seefi e poti u a ini wan situwasi tu. Kon taki gi yu, te u taki, a sa, est-ce que, question ti o poser taki san meke wan sama lasi howpu? Kon taki gi yu, san a ini yu seefi san e taigi yu de, san meke wan sama sa lasi howpu gi yu? Ne mi e taigi yu, a omen pisi a sa kon, ne mi e taki a sa de taki a u seefi, da wan taki den choice di we meke a ini u libi e kon poti u a ini wan situwasi pe, kon taki, we kon fadon en fait, en we kon lasi howpu a ini a libi. Mi o teke wan voorbeeld. Yu, kon taki mi feti tide a den uman, da we ta, mi o teke en na a se fu den uman. Mi lobi den manengee tu. Ma kon taki tide i de wan uman, i abi ambition a ini a libi, dus i a wan meisje di e dream bigger, i wani du wan sani a ini a libi. Ma kon taki den a système fa i, kon taki moo ye moo i wooko, moo ye moo i saki, a sani di i wani du ná e kon anga fesi, ma ye saki kiinkiin taki, kon taki, i abi fu losi wan sani, san na a sani di i mu losi. Son leisi, kon taki, mi, wan sani di mi constater ala den lasti yali di pasa ya. Son leisi na a man anga uman libi. Da wan taki son leisi, kon taki gi yu, a uman anga man libi e meke sama moo lasi howpu a ini a libi gi yu. Da wan, son leisi a wan clé. Da wan taki tok, a ati fu u tok, a wan sani di précieux. Da wan taki a momenti pe i ati á man fonctionner, a momenti pe i ati á man wooko, i ati de a ini buduufu, i ati de a ini pen, a wan sani di e ralentir i, a wan sani di e meke i e go anga baka, bika ai swaki tok. I si, a wan sani di e swaki, a o poko u sa teke omen pisi, ma mi e taki fu mi case. Taki mi, wan momenti, mi pasa a ini wan situwasi pe be ati mi ati, da wan taki be kisi mi a mi ati, da a sani de be na leti enke ai booko i saka. Kon taki, a ini yu san i e taki now na so, kon taki a pisi pe i be lasi howpu na uman anga man libi meke i be lasi howpu a ini a libi quoi. Exactement. Exactement. Après mi sa teke tyaipi taa pisi, ma wani de na a pisi ape wan. Dati wan momenti, a sani ape e booko i, da fa i kan du en fait fu poi seefi baka. Mi e taki a wan kansi mi abi, bika tide mi e dini Gadu, En ma kon taki, di i be lasi howpu na a momenti na be di, kon taki, i ati be booko wan fasi, fa i be e fii? Boi, be na kon taki libi á de, i si enke taki libi á de moo, i si enke taki, fu saide i de na goontapu ya so seefi. Ma i sabi, mi be e taki wan sani, son leisi i e go a ganda, ala sama e taki i e lafu, ma te i kon a osu, na wan sama sa taki i e diingi alcohol fu feegete i problem, toch? Ma te u go a ganda, ala sama, a moi ye, efuso ai e lafu moi so, ma a ini i ati, na a ini i libi, a ini i privé libi, a i wawan sabi. I si? Dati neen. Ma est-ce que taki na wan bun sani tu taki kande tyana e go gi yu, i mu garder en fika a ini yu, a ini yu ati, fi garder en fika en gi yu wawan, efu i mu taki anga sama, san i mu du, san na a idee gi yu, san i e taigi u na a pisi de? Fu mi expérience, den e taki mati, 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 disi, ma mi e biibi taki i kan abi wan mati pe yu anga en kan taki, toch. Mi e biibi taki bun mati de, te wan sama di i sa kan opo i ati. Bika i sabi a momenti pe i ná e opo i mofu fu taki san i du, toch, a wan feti i e feti anga iseefi. Ma a momenti pe i kon puu a doo, a leti enke i e libéré. A wan keti koti na ape kaa. Bika solanga i ná opo i mofu fu a sani kon komoto a ini yu ini, yo tan e feti anga iseefi, bika i kan e feele fu taigi wan sama, fu sama á mu judge yu, fu sama á mu juger yu, da kande i e feele fu taki a sani ape. Enke fa mi taki, a sa de taki, a taki howpu á de moo, a sa de taki a u fowtu, efuso a sa de wan taa sama fowtu tu. En a momenti pe a de taki a u fowtu, u á mu feele fu taki a mi fowtu, bika na a sani de o meke i bo taanga tamaa fu yeepi i fi i opo. Ok. A dati neen, da mi taki u mu man fu taki en, ma u mu kisi anga sama u kan gi a toli na ape. I sabi taki winsi a lei kai du, da i naki, a sama ape a o tan holi i ete. Winsi a yu fowtu efu a ná i fowtu. Ok, ma kon taki boiti fu kan de gi toli anga sama, da kon taki fu bika fu mu fusutan san i taki, i be lasi howpu a ini i lobi se na a se de. Da kon taki enke fa i be de ape, ne na kande i be miti wan taa sama, sondee i taki anga taa sama, kande i miti wan taa sama, kande i miti wan taa man. Est-ce que a man ape be sa gi i howpu baka fosi i be taki anga taa sama, fosi i be gi a toli anga wan mati fi i? Alors, mi á fusutan a question fi i, a la question. Ok, da kon taki, yu feni taki te wan sama lasi howpu so, a wan fu den bun sani na fu a gi toli anga wan mati fi en, wan mati fi en di a be biibi. Ma fosi i gi toli anga a mati fi i na ape, kande ne, est-ce que, kande ne i feni wan taa man a howpu de, i á sa wini a howpu de baka, taki i ati á mu booko tumisi? A man sa gi a howpu baka, bika san mi e biibi taki te yu anga wan sama de a ini osu, i ná e fii taki a abi wan man ofu wan uman a ini osu, a sama ape e de i best friend fosi i go a doose. I si. Dus efu a ini a momenti pe i e pasa wan taanga ten, ne yu á man fu fitoow a sama di yu anga en de a ini osu ini na ape, fu sa yeepi i fu komoto a ini a situwasi na ape, da mi á denki taki sani de ape fu du. Ma no, no, ya so, i e taki a moment pe yu anga a man de a ini osu, ma no, no, a question na i go taki yu anga a man de a ini osu, kon taki, te ati fi yu, ati be booko na ape, da i be miti wan man baka fu tya. Est-ce que i be sa miti wan man, a man tya wan howpu kon gi i baka, efu i be, winsi i be miti wan man, a howpu a be o kon, i be abi fu gi a toli anga wan mati fi i fosi? Mi e biibi, ma enke fa mi taki, i mu wegi a sama luku fosi tu. Bika son leisi, winsi i miti wan sama tu, i gi ala i, da kon u taki yu anga a sama kon de, a sama gwe anga wan pisi fi i tu. I si, a sama gwe anga wan pisi fi i libi, gwe anga wan pisi fi i toli. A fu so ede meke i mu wegi fosi, te i miti a sama na ape i mu wegi fosi yu o go taigi en son problem fi i. Ma a sani di mi be wani taki tu par rapport na mi ervaring en expérience. Fosi mati anga disi, mi be, kon taki mi be fitoow Gadu fosi. Mi be taki anga Gadu fosi. Mi be sikiifi biifi gi Gadu. I si, de san mi fasi fu be taki tu san be de a ini mi ini, bika mi á be man opo mi mofu seefi fu taki. I si? Da a wan fasi fa mi be kan taki na be sikiifi, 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 sikiifi. En mi be biibi taki Gadu be e yee mi, en a be e fusutan san mi be wani taki. Ok. Ma dati wani taki wan sama, mi si taki wan sama sikiifi wan sani ya so, fu na mi gis na a page sikiifi taki, en dati ya na i biibi taki mati no de moo a momenti yu gi toli anga wan sama di yu á sabi. Fa i fende so wan sani? Mi e fusutan san a wani taki, ma mi e biibi tu taki mati de ete, bika mi, na mi voorbeeld altijd mi e teke, mi abi mati a pasa 10 yali di u de mati. I si? Dus na sama di u kwali puu, dus sama di wegi. A tuu taki tide, fa mi o taki en, yu á kan sabi noiti san kan pasa a ini a tamaa. I si? Ma mi e biibi taki bunbun mati de ete, ma u mu kisi den bun. Voilà. Ok. Kon taki, i feni taki, te useefi, u mu wegi useefi. Ok. Da a taki na we gwe anga langa, da a taki i feni taki a lobi se na wan fu den se di sa gi, meke wan sama sa lasi howpu a ini a libi. Da kon taki tu, taki na, est-ce que gi yu wooko se, wooko na wan sa meke sama lasi howpu a ini a libi tu? Wooko, kande a sama e suku wooko, a ná e fende, est-ce que a sa meke a sama lasi howpu a ini a libi? Eeye, bika altijd mi taki ala u, Gadu gi u wan sani tu. Ma a momenti pe yu á sabi fu saide i de a goontapu. I wani wooko, kon taki i wani wooko, ma yu á sabi san fu du. A sani de seefi meke i lasi howpu, bika i si enke taki i de a osu, a fu luku pikin namo, neks, neks i ná e du, en fait. Ma mi taki u mu go suku. U mu go suku san na a sani di sa meke taki te we opo wan dei u kan fii piisii. I si, wan leisi, juste wan témoignage, wan leisi taa dei mi akisi wan meisje taki ma san i lobi du a ini a libi ini seefi, san e meke taki te i opo mamanten i fii piisii. Ne a taki ba, noiti wan sama be akisi mi a sani ape. A fosi fu en akisi mi. I si, da a wan sama di e opo mamanten ná a wan objectif a ini a libi, i si. Da a sama seefi, a leti enke na opo, te i pai ala i paiman, da a kaba, kai i sidon. Ma a wan sama di wani kon anga fesi, i si, ma kande u ná e sidon sai fu kapu denki en go suku a ini we dei ini san u abi potentiel fu du, a sani di sa du meke u sa bereik wan sani fu. Ok. En mi si taki wan taa sisa sikiifi ya, Naomi sikiifi ya taki siki sa meke wan sama lasi howpu, en kon taki a finance, moni, c'est ça, sa meke wan sama lasi howpu. Ma bigin a wan gi u. Est-ce que i feni taki siki sa meke wan sama lasi howpu a ini a libi? Taki sa wan, kande a sa wan kiin se puu en wanten fu a siki, wan sa wan siki. Eeye, eeye, siki sa lasi howpu, bika taki saide, sondee gezondheid, be na taki yu á man du neks, toch. Ma abi son sama, den e holi howpu a ini a siki ini fu den fu bereik wan sani fu. Ma a tuu taki efi i be de bunbun a goontapu, tamaa tamaa i siki. A tuu taki a leti enke a hii goontapu kai a i ede tapu, quoi. I si? Dus siki, vraiment, a wan sani di sa meke i lasi howpu. Ma den wan di e dini Gadu, den sabi taki den howpu sa de a ini Gadu, winsi san e kon, winsi san e go. Ok. Na kon taki gi yu, kon taki san i e taki a so gi den wan di e dini Gadu, a howpu den o kon, bika den de a Gadu se. Na kon taki den wan di ná e dini Gadu, fa den sa kisi a howpu, taki a siki á meke den kon taki lasi howpu tumisi. San di mi akisi miseefi altijd, wan sama di ná e dini Gadu, te a abi problem, te a si enke taki a libi ná e go san, so pe ai fende en kaakiti, na sabi. Ok, na to taki, yee, a question di i poser na wan moi question i poser. To taki, alikiman fu Radio Wi Lutu, yee san a sa akisi u, niti, yee san a de tide. Niti, Driko, big up iseefi, big up ala den sama kon miti u. A sisa ya poser wan moi question, alikiman fu Radio Wi Lutu. To taki, wani sabi, bika ala den wan ya de a ini. Wan sama di ná e dini Gadu, pe ai fende a howpu fi yu baka? Bika ala san, a san i e taki, en howpu e komoto fu Gadu gi en. A taki wan fu pisi taki en howpu e komoto fu, te a fa mu kisi en howpu baka, ai komoto fu Gadu, a se fu lobi, a kan sa komoto fu wan mati. Ma taki a sani di i e go, to taki, i feni taki wan sama di ná e dini Gadu, san i e akisi iseefi? Mi akisi miseefi pe ai fende en howpu, pe ai fende en kaakiti. Eh? Bika taki saide, mi wan pisi ten fu mi libi to, mi feti anga mi eigi kaakiti. Da wani taki, ye wani du sani. I si, ma ye teke a sani anga, ye force tumisi anga i eigi kaakiti. Ma a momenti pe ye fitoow Gadu, en fait, fu du wan sani to, ai go molo, ai go slow slow. Bika i eigi kaakiti anga i eigi howpu á de a ini yu ini moo. Da wan sama di ná e dini Gadu, mi akisi miseefi, da pe a o fende en kaakiti, bika a o teke ten pe a o suku a ini en ini, ma wan yuu pisi ten na enseefi gudugudugu ná o abi moo. Da pe a o fende en now? I si? A fu so ede meke i si fa i pisi sama di o go a bonuman, di o go pai moni so, di o go pai moni so, fu kon abi wan sani. Ok, bika wan fu den baala fu u taigi u ya taki, Driko taigi u taki, ala sama e biibi a Gadu, bika winsi tu wan sani du i, winsi ai go a keliki, a Gadu nen yo kai. Da to taki ala sama e biibi a Gadu, fa i fende so wan taki? Da to taki. Mi de d'accord anga en, mi de d'accord anga en, bika fa i yee wan sani o pasa, o, gaan Gadu baa. Ma fu saide meke we kai Gadu nen? A juste fu a sani ya so, kande a sani ya so pasa, abi son sama, u kweki, kon taki be na u busikondee sama to, u kweki, u sabi taki wan Gadu de, abi son sama bon, di den kon bigi na so na so. Ma mi de, mi e biibi taki a ini wan pisi fu den ati den e biibi taki wan Gadu de. I si? Da winsi wan sama ná e go a keliki to, te wan sani o pasa anga en to, be na a fosi sani di a o kai to, a o pakisei Gadu. Mi de 100%, winsi a sama ná e dini Gadu. Maintenant, a wan taa toli fu dini Gadu moo enzovoort, a wan taa sujet baka. Ok, ma i, da to taki, i feni taki, ok. Mi fusutan taki a wan taa sujet, ma i feni taki den sama di e dini Gadu moo abi a kans fu biibi taki den moo, yo kisi denseefi gaw moo enke wan sama di ná e biibi Gadu, na a sani i wani taigi u, en fait? A sani de mi wani taki, bika taki saide, wan sama di e libi totalement gi Gadu to, wan sama di e libi total gi Gadu to, a o sabi taki a ná abi fu patapata fu neks. Mi á taki u biibi ná e swaki go en so. Ma te i fika ala yu libi gi Gadu, te i wani libi enke fa Gadu wani, i libi ná e de a sem moo. En winsi sowtu problem kon a i pasi, winsi sowtu sani kon a i pasi, taki howpu á de moo, howpu á de moo, i abi wan sani. I si mi, kon taki a sani di i abi fi, i kan taigi u wan sani di i abi, kon taki, to, wan sama di e biibi Gadu, te taki howpu á de moo, a si taki a abi wan sama ne en se, a abi Gadu ne en se, na kon taki, boi, boi, na a sani de i wani taigi u now. Eeye, luku, mi abi wan mati nownow, a ná e, tide sama ne a ná e waka moo. A kisi enseefi a l'hôpital, a ná e waka moo. Ye biibi taki mi tide, da tamaa mi opo, mi á poi waka moo. Fa a kan? Da mi sabi taki mi abi fuu sani fu du, mi abi mi maskapei en so. Da tamaa tamaa tide mi á man waka moo. Fa mi o du? A tuu taki ala, a leti enke ye kon buuya i ede ini. Bika i fanowdu i futu fu go du san i abi fu du to. Da a momenti na ape, a abi son sama te ná o abi Gadu a ini den libi. Den de a ná wan peesi fu holi den howpu. Den o wani dede direct, den o wani kii denseefi direct. Oke, oke. Ke mi fusutan i moo bun. We taki go, we taki go, ma mi, i taki wan sani, Joshua, baka di mi abi fu kon baka fu akisi baka fu den alikiman fu Radio Wi Lutu, a so den fusutan. I feni taki, a exemple di Joshua so, wan sama di ná e biibi a Gadu, a ná abi no wan peesi fu go. Te a abi fu go. Alikiman fu Radio Wi Lutu, da to taki. Mi, ne na a question mi e akisi miseefi, bika kande wan taa, oke, da to taki, ke mi poser den sama a question, na i mu aliki bun, den sama o kon piki. Alikiman fu Radio Wi Lutu, yu anga yu de ya so, bika mi e denki taki na ala u de ya so e dini Gadu. Yu di ná e dini Gadu ya so, a sa taki te wan problème o miti i, kande tide i be e wooko, na ya man wooko moo, kande i futu fa den kai en. En dati a abi Gadu fu go, ne se fu Gadu yeepi en, ma yu dati pe i abi fu go, alikiman fu Radio Wi Lutu, dati wani taki u wani sabi. En yu, i feni taki, ma kon taki, di i á be e dini Gadu, di i á be e dini Gadu, te wan problème e miti i, pe i be e go? Ai, ai, mi o sumee dede, da mi e kapu denki miseefi. Di i á be e dini Gadu. Bika mi kan taigi i, mi abi wan libi a fosi anga tide, mi abi wan taa libi. En efu mi teke a libi fu mi a fosi, te mi be abi wan problème, mi á be e même pas begi Gadu. A kee mi e kee mi e kee, mi e bel bel so, bel bel mati so so so, fu kon taki sani gi mi. Tu vois? A be, ma toku so i be kisi iseefi bakaten. Yo kisi iseefi tide, tamaa, ma a sem problème e kon baka. Oke. Bika te i saka, yo bel omen mati yo bel a ini, kande i bel feifi mati a ini a dei. Ala den feifi mati den o taigi i san i mu du, ma te i saka, a leti enke na san mati taigi i, a dati yo du a ini yu libi ini, to. Ma i mu abi a capacité, a taanga fu man teke yu eigi faantiwowtu. Bika mati sa taigi i sani, mati kan taigi i so, ma est-ce que na san mati e taigi i i mu pratiquer, efu san yu wani, en fait, anga a taanga fu Gadu. Oke, dati wani taki na te i taki san yu wani anga a taanga fu Gadu. Dati wani taki na te Gadu e, kon taki fu Gadu, efu Gadu e taki anga i, efu Gadu e gi i wan denki. A wan sama e gi a denki de tu, efu san na wan yeye, kon fusutan i moo bun, bika now na wan, mi á kaba fu san i taki. Fa mi o taki en? Mi sa fu di alikiman fu Radio Wi Lutu fusutan san i wani taki, bika miseefi, mi just, mi wani fusutan bakaten, mi wani kon fusutan moo a pisi pe i taki, pe wan sama di a ini wan nowtu, sama a o go fu yeepi en, bika i dati i abi Gadu, na Gadu o yeepi yu. Ne mi gi a exemple clair fu a libi fu mi a fosi, a fosi te mi be abi problème, to. Mi á be e même pas taki anga Gadu. A kee mi be e kee, soso kee ye kee. Te yo kaba kee te a boso, efu da yo bigin bel bel den mati. To? Ma tide mi abi wan libi a ini Gadu. Te mi abi wan problème, a fosi sama di mi o denki, mi o taki a ini miseefi, a Gadu. Bakaten a tuu taki i sa bel wan sama, fu wan sama sa gi i wan conseil ofu taigi i wan sani. Ma bakaten i mu man tu fu te a sama taigi i, a ná ya mu du kon taki a sama taki namo namo ne i mu du. I mu tapu denki yu eigi, efu a sani ape, a sani di a sama taigi i, a wan sani fi i kon anga fesi, efu a wan sani fu moo booko i saka. Voilà. Bika wan sama sikiifi a taki, son leisi seefi de ya so, sani e miti te wi si biibi a Gadu, den sani fi i ná e kengi. Est-ce que yu feni taki, so, ala den sama di e biibi a Gadu, so, sani e miti den, den e kengi moo enke den wan? San na a différence, o te wan leisi, san na a différence i mu taigi u, bika. I sabi, sani e miti ala sama, Christian of not Christian, sani e miti ala sama. A différence, a fa andi na a biibi, fa a biibi fi i bigi a ini Gadu. Bika i sabi son leisi, te yo akisi Gadu wan sani, mi á sabi, i wani opo wan maskapei, i wani du wan sani, Gadu sa gi i a taanga. En son leisi même sondee i sabi to, a omen sama sa yeepi par rapport na a sani te a ten doo. Efu, enke fa a sama taki na ape, ye biibi Gadu, yo akisi Gadu, ma a sani ná e kon. Kande son leisi a ná a ten tu, bika u enke libisama, u ná abi pasensi. I si, u ná abi pasensi, libisama na a pasensi di Gadu abi, en a ten fu Gadu be na u ná abi en. Te u taki a sani ya sa mu kon tu direct, a ini wan yali di a mu de ya kaba. Ma kande a ná a momenti na ape, bika a momenti son leisi a sani mu doo, na ape, kon u taki, a libi fi i e teke wan taa dimension, a libi fi i e teke wan taa fasi. En a ná iseefi o taki fi iseefi moo. I si, ne na so. Oke, bika now na mi si taki wan sama sikiifi a, ma a sikiifi a taki, Gen, en dati wan fu den sani di sa meke i kisi biibi a ini a goontapu baka te i lasi howpu. Yu pikin sa meke i kisi biibi, bika den, a lobi di i abi gi den sa meke i kisi biibi a ini a libi. Kon taki na en dati, a se fu Gadu a go neen tumisi, ma a feni taki en pikin sa meke a kisi biibi, fa i feni a sani? Na tuu, bika pikin kon fu Gadu, oke, a wan blesi fu Gadu. A ná ala sama kande tide abi a blesi fu abi wan pikin, ma te i kisi wan pikin, a wan blesi fu Gadu. En i mu sabi taki a abi son momenti pe i e pasa a ini a libi, Gadu o soi i taki, luku ala san mi gi i. Oke. I si, ma den pikin ape á mu kon toon i Gadu. I si, dus, a tuu, wan taki, kon taki, i feni taki den pikin á mu kon toon a, kon taki a san fi i di e biibi taki i o gi a howpu, a á mu kon toon wan source de motivation gi i fu i mu taki fu i mu sai. Oke, motivation á toon i Gadu, a ná a ten sani. Den o gi i wan source de motivation, bika Gadu gi i den fi i mu soi den a bun pasi tu. Gadu gi i den fi i sa solugu den, en fu tamaa suka, a di o daai solugu i no a ini gaandi yuu. Oke? Ma den pikin á mu kon toon i Gadu, da den á mu kon toon i pikin Gadu. Bika son leisi kon taki den sama di ná e biibi a ini Gadu, den e meke taa sani toon den idol. Den o meke taa sani toon den Gadu, da den e kon feegete Gadu. Oke, da kon taki, Gadu mu de na a fosi peesi. Oh, da kon taki enke fa a sama taki na ape taki, en dati te a lasi howpu, ne en pikin e tyai a fa den kan kon, kon taki e tyai a motivation gi en fu a kisi howpu baka, kon taki a mu de, ma a mu de tumisi, a á mu poti en ala ten enke wan excuse taki ne na a den pikin. A sa de a 100%, a sa de a 100%, ma a mu koni bun fu a sani ape á de a remplacer Gadu a ini en libi. Neen. Oke. Oke, na we fusutan i, sisa. Oke. Ma a taa pisi question di mi wani poser baka, bika u poser go na, est-ce que moni na wan sani sa meke wan sama lasi howpu a ini a libi? We, san wan man du ya sondee moni, neks, toch? Son leisi den e taki moni a didibii en so, ma moni a wan blesi tu. I si, a wan taa sani baka, ma moni sa meke i lasi howpu, bika sondee moni ya man bai ná wan sani. À part den gaansama fu u, den be e libi anga doti fosi, den be e libi anga goon. Ma a nownow fa u de ya so, efi i ná a moni, ya man bai wan sani. Dus moni sa de wan source taki i lasi howpu, bika a moni di i abi fanowdu, ya man abi en fu bereik wan sani fu. Mi o gi wan voorbeeld fu mi, 2 yali geleden mi be abi wan gaan moni fanowdu fu be bigin wan sani fu mi. Oke? Mi á be man abi en. A be e frustrer mi, bika ala sani mi be abi a ede kaba, ala san be de a pampila, na man poi fende a moni. Ma mi waka te mi kon fitoow Gadu, a ná be a momenti. En di a momenti doo, toch, mi doo na a bun peesi, a bun momenti. En mi taigi taki a moni di mi be si enke taki mi be abi fanowdu, mi á be même pas abi en fanowdu fu bigin san mi be wani. I si? Da son leisi tu, a tuu taki a wan sowtu test tu, oke? Bika moni dangereux enke fa moni e du bun. Oke? Dus a momenti, kon u taki, Gadu sa fii u pasensi tu. Bika Gadu e taki clairement taki a sani ya so, a abi en fanowdu fu bereik. A moni ya so, na a moni ya so a abi fanowdu fu kan du a sani na ape. Da a momenti pe i ná e fende en, kan i kon fii booko. I e si enke taki fa mi abi fu du a sani, bika mi sabi taki mi mu du, ma fa mi o du fu mi kan bereik en fu. Ma son leisi u sa kapu denki wan taa fasi tu, kande i mu économiser, bigin poti, winsi a wan 10 euro i e poti namo, namo a se. A o mu solugu taki a moni di mi e poti a se ya so, a fu sonten, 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 en mi á mu go a ini winsi san e go anga san e kon. Oke? Dus, a i sabi taki u mu suku son leisi fu bigin nyoni fu doo na a sombi. Bika son leisi tu we wani bigin bun wan pisi, ma son leisi a ná so ai go. Donc, voilà. Moni sa de wan fasi taki u lasi howpu, bika u ná abi a moni sai fu du a sani fa u be du. En luku en, fu saide meke, wo kon na a pisi na ape, kande a hors sujet, mais fu saide meke i e si tyaipi sama e si u dopu. Omdat den ná a moni, toch? Omdat moni, den abi en fanowdu kande fu solugu den pikin fu den, fu bai wan sani, fu du wan sani. Da a momenti pe i ná abi en, da yo go suku a taa se. Ma son leisi u kan denki taa fasi tu, sondee exposer, kon u taki, sondee poti dangerous fasi a ini u famii. Oke. Da kon taki moni na wan fu den gaan sani di yu si enke taki sa meke den sama lasi howpu a ini a wan gaan sowtu. A juste u mu kapu denki fa u kan doo ne sondee du buuya sani. Ok, sisa. Ok, sisa, alikiman, dati o taki na yu fi i be mu pasa wan message de gi den ala den sama di e lasi howpu a ini a libi, quelle que soit raison di ai lasi howpu, san i be o taigi den tide, sisa? Mais mi wani taki ala sama anga en toli, ala sama anga en histoire. Ma a wan sani di mi sa taki tide bika mi de wan témoignage vivant fu san na lasi howpu, en kon taki fi i booko ya, sa fu saide i de na a goontapu ya moo. Ma a wan sani di puu mi a ondoo wataa, a Gadu, mi oli howpu. Son leisi mi be e naki a ini den mur fu mi osu, ná wan sama ná e si mi. Ma a wan kodo sani di puu mi a ondoo wataa, a Gadu. En mi ná sabi sowtu situwasi e pasa, kande i si enke taki a situwasi di e pasa so, ná wan sama á man puu en, ná wan sama ná o fusutan i. Efu so, ná wan sama á man gi i wan ana. I si, kande wan sama fi i de a dunguu osu tu, wan sama fi i lasi libi, mi ná sabi. En a omen sani di sa pasa meke we fii tyali, we fii booko a ini a libi. Ma mi wani taigi u taki howpu de ete. San yu wani fi i libi, a sa kon efu yu wani. A juste taki gi useefi a taanga. Son leisi a wan sama fi i milieu i abi fu lusu, fu kon taki fu opo a doo fu go a ini san i abi fu du. I abi fu du en, efu so noiti yo man kon anga fesi, noiti yo man komoto a ini a situwasi di i de. Dus quel que soit a sani di i abi fu du, i abi fu du en, fu ná lasi howpu moo. En tan biibi a Gadu, mi, mi e biibi, en mi, mi e biibi, en mi e biibi 100% taki wan Gadu e libi, en te i kai en a sa piki i. Son leisi we wani fu a piki u enke fa u wani, ma en ai piki u anga a fasi di a sabi taki bun gi u. Mi si taki, ok, sisa, i taki moi, ma mi si taki Basi Rivaldo sikiifi a taki Gadu na fesi, ma den gaandi na baka. Fa i fende so wan taki? Est-ce que, fa i fende so wan taki? Fa a taki, Gadu na fesi? Mi yee, ma den gaandi a baka. A wan taa sujet de ape baka, i sabi. Mi wani taki, den wan fu dede gwe, u ná sabi pe den de, a sani de ape mi taki en. Genre que den e kandi wataa a doti, den e kai den gaandi, fu saide meke e kai den? Ok, kon taki i fende taki wan sama... A sani de wan kulturu sani, en... Wan mu invoquer dede. Ok, kon taki i fende taki den sama, fu wan sama e fende taki na den gaandi neen howpu, san meke a o kai den gaandi, a sa kisi howpu, i fende taki a sama ape a de na a bun pasi, efu san na a idee fi i? I sabi, ai go anga fa yo kai gaandi. Efu, i sabi mi, 3 yali geleden mi lasi mi gaanpa, en te langa mi e denki mi gaanpa. En a sa gi mi wan motivation fu go anga fesi, a sa gi mi wan kaakiti fu go anga fesi, ma mi á e go kai en fu taki ai taampu a baka gi mi. A Gadu e taampu a mi baka anga mi fesi. Ok, kon taki, noiti i á taki Gadu a fesi ma den gaandi a baka, noiti i á man taki a sani na... Noiti, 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 bika... Est-ce que na fu di i e biibi a Gadu meke i á man taki a sani de, fu san na a idee fi i fi a... Ye, bika mi e biibi, bika mi, mi e biibi taki na Gadu e de na ala den fo uku fu mi sikiifi ya, ok? Mi gaandi dede gwe, den sama fu mi dede gwe, sa, ma u á sabi pe den de. Bika mi, mi e biibi taki hemel anga hel de, u á sabi pe den sama de. Fu saide meke we kai den fu kon a ini u libi ya. Ok. Kon taki... gi u, so kon taki, te wan sama... A abi son sama den e tyai a ede tu. Ma a abi son lo den ná e tyai den a ede. A sama dede gwe, i á sabi fa, fu saide a dede, yo kai a sama fu kon ya, fu saide. Ok, kon taki, a Gadu, ne abi ala pouvoir. Ok, kon taki te, gi u, wan sama di dede kaba, kon taki a man de wan motivation fu wan sama. Mi á taki, a sa de, a sa, ma fa, i á man kai a sama fu kon taampu a baka. Ma, ok, ma sorry fu di mi o taki so, ma da kon taki, a ini a tu, fu san i e taki, ma Gadu seefi dede tu. Da, est-ce que san na a idee fi i, bika, fu a sama, Gadu seefi a wan yeye, Gadu dede, da a sama ape kande ai sikiifi, a sama ape a gaandi, a sama fi en neen, na a yeye fi en tu, fa i fi en na, kon taki na a se... Yesus a dede. Yesus. Oh, yes. En fait, a wan hii enseignement mi o taigi u, a abi Gadu a Ppa, Yesus anga a Santa Yeye, ok? Yesus na a wan di Gadu a Ppa sende kon a goontapu. Ma Yesus di a dede, ne a weki baka dii dei. Na a taki mi abi fu gwe na mi pase. Fu mi sende a Santa Yeye kon gi u fu kan tii wi. Yesus a dede, Yesus weki baka dii dei. A fu so ede meke tide, we enke Kristus, den sama di accepter Yesus Kristus a ini den libi, sa abi a libi fu teego, bika Yesus go teke a sooto fu a libi gi u. Dus Yesus a dede, a de na a se fu a Papa, a de na droite de Dieu, na a leti ana se fu Gadu, en ne en e begi Gadu gi u, fu Gadu sa gi u paadon doo en. Ok, dus mi taigi wan hii taa sujet baka, mais Yesus a dede, ne en e luku fu u. Ok, bika mi si taki den lasi sikiifi ya taki den gaandi ná e existe, na soso demon. Ala fasi den sama di be e biibi a gaandi, na wan sama taigi u taki den gaandi ná e existe, na soso demon. Ala fasi den sama de, na sori gi u fu di u yee a taki na ape, ma na so wan sisa taki. Ok, dati taki, u ná o holi a langa moo, dati u o taigi taki, pasa wan bun neti sisa, na te u taki fu wan sama piki, na kande u bali baka fi i kon piki gi u baka. Lobi gi i sisa. Ok. Taki. Alikiman fu Radio Wi Lutu, dati taki wan sama taigi u taki fi i be e biibi a den gaandi, dati taki den gaandi ná e existe gi i, a soso demon. We, u o teke wan fu den baala fu u ya so, wan fu u teke den baala fu u, na u daai wan moi poku, pasa wan pikin lekkere a man gi u, live a ini Radio Wi Lutu, na so u de ya so, big up yu kon we. Lil Seto. Live a ini Radio Wi Lutu, go teke wan fu den baala fu u, den e kai Lil Seto, taki a so u de ya so. Alikiman fu Radio Wi Lutu, di ai du wan pikin programa fu u ya den e kai Libi Makandaa, tide we taki about san sa meke wan sama lasi howpu a ini a libi, en dati taki a sisa taigi u fi en kaba. Dati taki we wakiti fi i taigi u fi yu tu, san sa meke wan sama lasi howpu a ini a libi. En yu, san yo taigi wan sama san lasi howpu a ini a libi, fu a mu kisi enseefi baka. I seefi sabi kaba taki a goontapu ya so, yu wawan á man libi. Ma wan sisa taigi u dyonson taki en dati, te a lasi howpu a ini a libi, na a abi peesi pe ai go fu kisi howpu baka. Dati taki ná a taa peesi ná ai go, moo enke Gadu. Na Gadu e meke a kisi howpu baka. Na ape ai meke mi fusutan kaba taki a sisa de na wan biibi sama, wan sama di e biibi na Gadu. Live a ini Radio Wi Lutu, Lil Seto be o taigi taki. Goontapu noiti o go enke fa i wani o, begi mi fek mati paadon, bika mi sabi taki wan dei sa kon, Lil Seto, mi no wani no wan feyanti moo. Live a ini Radio Wi Lutu, Lil Seto. begi defense fu mi tangi o. Wan dei sa kon, Lil Seto, mi no wani no wan. Zomaar den dyalusu, a sikiifi tapu a buku. Artist a ini Soolan, na soso mi o luku. We mi baka tapu a karta, na mi a tapu a moi wan, we taigi taki fi i wani lei wan moi wagi, alikiman fu Radio Wi Lutu. E tyai big up iseefi. Taki about mi fu di mi e si. Dati taki wan brand new. Taki about mi, di mi Dati taki brand new, taki ná abi fuu kilometer seefi. Taki na fu a wagi a komoto. Na i seli kaba, dati taki fi i wani, na i kon teke a nombuu na ape a di seefi. Te a baala ya, na i sabi, na i seli a wagi ya so, live a ini Radio Wi Lutu, a Soolan, den sama fu Soolan u lucky. I no abi san fu go bai, no wan kaabu a ná abi, alikiman fu Radio Wi Lutu. No wan kaabu. I seli, dati taki te i bai disi, na i moo seefi. Wan dei wan plainte fu en, dati taki wan hii mu yee anga en. Saka eniwan go tin pasi, go e kon baka. Soolan den e seli, alikiman fu Radio Wi Lutu, a so u de ya, so u de ya, nyunsu, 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 nyunsu. Wagi, wagi. Waka anga futu moo, ya e teke a se moo, a Soolan. Bel go na a nombuu de ya. I wani moo information, da i contacter mi, da mi e gi i a nombuu fi i bel go fi i luku fa yo seeka anga a baala ya so. Ma mi sabi mati sama a mi tu wan. Mi e big up den boys ai pusu mi. Mi lobi mi famii san e miss mi. Mi big ala den pikin wan san lobi mi. Mi lobi ala den meid san e join mi. Meke mi sende wan big up gi ala den mati fu mi. A wisi sa pasa noiti den ná e lusu mi. Pull up, alikiman fu Radio Wi Lutu, dati taki wan moi question wan baala sikiifi, a kon fu sikiifi taki, o fa anga den sama di e biibi a Gadu fu kisi den howpu. Ma den sama di ná e biibi a Gadu fu kisi howpu, fa den o du? Dati taki na a question di a sisa be poser wi. A sa di be bel kon taki, en dati e biibi taki te a abi wan problème fi en, fu a mu kisi howpu baka, na Gadu a mu go fu a mu kisi howpu. Ma a akisi u taki yu anga yu di ná e biibi taki wan Gadu de, ya e dini Gadu, sama ye go fu kisi howpu a ini yu libi? Live a ini Radio Wi Lutu, u go a wan fu den baala fu u, Niti, o fa anga i, mi baala? Yeah man, DJ Flexi, fa i fii, mi baala? Baala, u de ya saafi saafi, e baala. Mi taanga fu du, biya. Ala fasi, mi baala, ala den alikiman, wa u de, e baala. Yeah man. Ala fasi, big up a uman di be bel kon ya, e baala. Si, ça va. Yeah. A sama a taki, man. A sama a taki ogii, i sabi. A goontapu ya, i sabi san ye biibi na ape i biibi, i sabi toch. San i ná e biibi, sani de ná e kii, san ye biibi, a e kii, a so a goontapu ya de. Totally. Yeah man. Mi, a libi di we libi ya toch. Mi lobi taki wan sani fu mi taki, so langa libi de, howpu de. I sabi toch. Yu enke wan libisama a ini a goontapu ya, i mu teke yu eigi responsabilité. I fusutan? Efi i luku a sama a ini a libi ini, a fu go anga fesi, mi baala, sama ná e yeepi i moo nownow na a te fu a goontapu ya. Ok. Ça va toch. Même wan baala fi i seefi di i anga en komoto a ini a wan bee nownow, a ná o yeepi i moo. Dus, ya mu bow tapu mma, ya mu bow tapu ppa, te i kon bigi doo wan pisi na a te kaba. Ok. Suku fu abi yu eigi sani iseefi. Suku fu go anga fesi yuseefi, meke moiti a i te, man. A sani, a ini a libi ini ya, a wan kodo sani di mi e begi Gadu. Akisi sama. Dati ya mi e feti, ya mi e feele fu du en. Man, sowan sama, sowan sama, naki sowan doo fu go doo a sowan peesi baa di ya. Ya mu akisi wan kodo sama wawan. Bika a ini den 10 sama, fi i akisi a ini den 10 sama, mi de seiki taki a abi seiki a ini, na wan di i go doo na a doo de, ma mi de seiki a o yeepi i. Niti, te i kaba, da i wenki, mi kan poser des questions. Enke i be wakti fu bali fi i be taki san i abi puu a i ati. Ok, dati taki a eerste question e go, Niti, taki a ini a goontapu, mi baala, i si taki a abi sama e lasi howpu, sama e kisi howpu. San sa meke wan sama lasi howpu? Efi i be yee san a sa be e taki, a sa be gi wan pikin lisi ya so, san sa meke wan sama lasi howpu. En yu, san sa meke wan sama lasi howpu gi i a ini a libi ya? San sa meke i lasi howpu a ini a libi ini ya? Sama mma e dede seefi, a e de seefi e libi ete, e waka fi en, a e du ala en sani ete, i sabi toch. Yu ppa e dede, a abi sama e libi a goontapu ya sondee mma, sondee ppa. Na a toli i e be bigin na a ten anga i kaba. I mu taanga a ini, man. A sani de a mental. Ok. Da kon taki, gi yu no wan sani ná sa meke wan sama lasi howpu. Efi i mma anga i dda dede, i de a libi ete, i e waka, i e nyan, i e du ala i sani ete. San sa meke i lasi howpu moo? Sama important moo i mma anga i dda a goontapu? Ok, bika enke fa a sa be gi wan pikin témoignage taki, en dati, a ini a ten, a be lasi howpu fu lobi ede, kon taki uman anga man toli be meke a lasi howpu. Da kon taki gi yu den sani de á man meke i lasi howpu a ini a libi ya so. Wel, ala sama, i kan lasi howpu fu den sani de ede, ma den sani de mi fende taki na a moo lasti mistake di i e meke a ini i libi, fu lasi howpu fu lobi ede. Ok. Na a toli te mi be kon a radio, na a toli den be lobi gi sama taki, yu biibi toch di i abi ya so, a biibi fi i di Gadu gi i, no mu teke ala saka a wan libisama tapu. I fusutan? A sama boo fu ati toch, yu anga wan uman kan libi 30 yali langa, no teke a i tonda ape. Yu anga wan uman kan libi 30 yali langa, mi baala. Yu en tu finga na gi en feisi. A sama di yu e si enke taki a sama ya, no, a toon mi famii kaba, mi anga en e libi, na mi anga en e libi, a libiman ya fu wan ten. Dati wani taki wan libisama boo fu ati di i ná e si, man, dipi moo doo wataa. I fusutan? Ma a kan taki i kan lasi howpu a ini a libi ini tu. I sabi toch. Mi, enke fa mi de a mi personnellement toch, a abi yuu di mi e sidon, mi e sidon kon, da mi taki boi, a libi kwinsi tide na a pisi ya, i sabi fa toch, ma kusa. A bakaten kaba, den kai a pisi de taki, a kwinsi ya, a taa sani di mi e du, na den taki, ok, mi o go suku fu lusu a problème fu mi ya. I fusutan to? Bika mi si taki Melvin Jordan sikiifi taki, ma wi si fa i abi fu lasi howpu a ini wan moment. Yo lasi howpu a ini wan moment, kon taki de. No, ma yo lasi, ne na a toli i gi en, taki a abi wan moment di yo lasi howpu a ini a libi ini, kande i sidon wan dei, i taki boi, goontapu kaba gi mi, ma goontapu á kaba solanga i e libi, man. Goontapu ná e kaba gi i, no, ma i kan lasi howpu. Ok, na kon taki tu, a leisi mi wani, we poser a question moo baka fu ala alikiman sama, ala alikiman mu yee bun taki na so wan sani i taki. Da taki gi yu, wan fu den mistake di den sama meke, lasi howpu fu lobi ede, kon taki, i fende taki a wan gaan mistake gi yu? Mi á man taki a wan gaan mistake, like, bika i sabi fu san e meke na wan gaan mistake, i bo pa den sama. Bika lobi na wan sani a goontapu, na wan gaan bigi sani. I fusutan to? Ma a pisi pe mi wani tyai en go na taki, te yu anga wan sama e libi to, te yu anga wan sama e libi, efu i poti biibi na wan sama tapu di yu anga en e libi, da te yu anga a sama de paati, a kan te a dede kii yu. Ok. I fusutan to? Wan e meke te yu anga wan sama e libi. Te yu anga wan sama e libi to, man, gi en tu finga, ná gi en feifi. Efu a dei di wo paati, te yo fende den taa finga fi i nyan moo. Wo koo baafu di i e si, a ná i, wo koo baafu ná i finga anga wan finga, i mu abi ala den finga fi i ya, a den finga fi i ya. Ok. I mu abi ala a i ana fi i di i o koo baafu. Efu i teke ala den feifi finga fi i ya fu gi wan libisama di yu anga en e libi, yu anga en na bee, na miti u kon miti u seefi a i si en boo pati. Di yu anga en o paati, yu e si enke taki a sama de, neen na a hii libi fi i kaba. Di yu anga en o paati, yo lasi howpu, yo si enke taki a goontapu kaba gi i. Ok, a te yu anga wan sama e libi, man. Ok. O, da taki a gi yu, a solution fu wan sama á mu lasi howpu a ini lobi sani, na kon taki ya mu gi a sama tumisi, quoi. Ya mu gi a sama tumisi, man. Ok. Di pe i poi doo. Somen sama, i sabi san na a problème fu bo pa den sama a ini lobi? Den e gi te, da den e gi pasa, den e forcer den fu soi wan sama taki i lobi en. Flexi wan sama di lobi i, tyoto, u tu man lobi u seefi, u ná a fu meke tyaipi effort. Ok. I fusutan to? Ma fi i mu e forcer fu soi wan sama taki i lobi en to. Da a leti enke di mi a pinga u de, mi á man gi anga wan uman di mi e forcer en fu soi taki mi lobi en. Bika Jordan e sikiifi a ete taki, baala, soms na i wani i blood, ma na a gwenti e meke i kon lobi a sama i e gi. Non, ma na tuu, mi de tout à fait d'accord anga a man. Dati di a man á lei tu, ne meke mi taki lobi a wan gaan sani a goontapu, en na important. En wi si na wan uman, wi si a yu mma, i fanowdu yu mma lobi. Wi si a wan man ya, yu anga wan mati fi i, i fanowdu fa a man gi i lobi, i sabi fa toku. Bika a leti enke fa son leisi mi e taki, par exemple, mi o teke a exemple a den sikoo. Mi abi tyaipi biibi na a man anga den wan de, i sabi fa toku. Bika mi e wakiti oto fu a man. Na moni ofu nyan den sani de. Na a man confiance mi, mi abi fanowdu fu abi biibi na a man, anga a man lobi. Da fu wan dei a man trahi yu tu. Sani a man trahi mi wan dei kande, a man du wan sani anga mi di ati mi wan dei kande. Mi ná o lasi howpu. Mi ná o lasi howpu. Ma mi e fii taki, mi e fii booko a ini taki boi, da a sama ya di mi lobi anga ala mi ati, da sai meke a du sowan sani anga mi. Ye fusutan. Ok, ma a sani di a man meke, a sani di a man meke mi lasi howpu a ini mi libi ini kaba. A sabi, a wan sani a leli mi. A leli mi wan sani, taki taa leisi ya mu gi ala wan sama moi biibi moo a ini libi ini. Ok. Ok, disi wan sama wani teke anga ya so, wan di a wan conférence anga ya so, na mi o beli a sama, na u o di a wan conférence, kande i gei enke a sama abi wan fu taigi wantu sani. Sama na, sama de. Mi seefi a sama ya, beli u o beli na u o yee, ifa. Alikiman fu Radio Wie Loetoe di a ini Libi Makandaa program, da u taki u seefi a so, we taki makandaa anga u seefi. En wan baala sikiifi kon taki, Rivaldo sikiifi taki, a tuu, pe fi u lasi howpu fu lobi, we teke live. A pe fi i lasi howpu fu lobi, a moo betee i lasi howpu fu siki. Live a ini Radio Wie Loetoe, da u taki mi baala, yu anga Niti di a wan conférence, da u taki wan meke, i seefi taki wan meke, u mu fusutan san we taki. Mi baala di beli kon ya so, san i be wani piki a baala fu Niti ya so? Ya, ma i taki moi, bia, moo so taki fa ma mi e taki, moo so taki moi taki a de. I sabi taki, ma tuu sani a man e taki, pe fi i lasi howpu a ini a libi a tapu lobi, a moo betee i lasi te i siki, ma u koli. Ya, ma te i siki, a moo betee i lasi howpu taki boi, kande mi o dede ofu disi, bika a goontapu ya so, te i siki, da i sabi so, san i de, dede moo, i sabi to. Bika i si wan lawlaw siki, siki, da i dede nownow, gwe wan lawlaw fasi. Da pe fi i lasi howpu tapu a lobi, ya, gi den mei di o waka fanya fanya ya so, te a dei fu tide ya so. Ya, lasi en tapu lobi, ma tuu sani a man e taki, real talk, mi baala, na u koli. Tuutuu toli e taki. Na kon taki a pisi pe, bika wan sama sikiifi kon taki, baka taki, ná wani i wani lasi a howpu tapu a lobi, na a gwenti fi i anga a sama, na taki kon fa anga sowan sani. Yu si en taki a man lasi en tapu, kon gi wan idee fi i kon yee. No, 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 ya, a sa gwenti fi i anga a sama, a hande na i tai mu, di o man a busi a namu. Den ná gwenti. Ai. Den ná gwenti seefi seefi. Donc, a de fi i taki i anga a sama ya sa gwenti, den sama a busi a namu. Ok, na kon taki gi yu fu di i á wani lasi howpu a wan uman tapu, den sani na ape, na kon taki ya o gi en lobi, ya o lobi fu mu fusutan fi i á mu lasi howpu ne en. Yo gi en mi a lobi, ma ya mu soi en taki, gi en mi taki i sa lasi howpu ne en. I sabi to. Ok. Taki i e biibi ne en tuutuu, fi i soi en, bia. Ya, ma mi, a o koli. Ok, Niti, mi baala, fa i fende a taki fu a baala ya so, kon taki. No, ma a man lei, man. Ya, ma big up a man. A man lei, i sabi to. Mi na a toli i yee mi be gi na bigin ape kaba taki. Te i anga wan sama e libi to, mi man, gi en tu finga, no suku fu gi ala den feifi finga fi i, man. I sabi to. A goontapu di u e libi ya, a goontapu di u e libi ya. Mi lobi taki, du san i poi gi wan sama, i no man foseli iseefi fu soi lobi. Lobi nái go anga foseli, man. I fusutan to. Wan sama di lobi i, ya i foseli fu soi en lobi. Soso wan pikin tonji e si meke to, a si kaba en ai bigi, ya ai teke a bigi, ma wan uman di e taigi i taki, du so gi mi, ai wani, ala san i e du na negatif fasi ai teke, da a toon taki i mu du moo enke san i e du na, Flexi. Yo dede to, a o tyai dede kii yu. Da a toon taki a sama de, ya denki taki a lobi yu. En sowan fasi. Toli, mi baala, tu toli. I e foseli seefi, i e suku fu soi a sama lobi. Kande ala i moni seefi di i e opo, i e teke pelanga gi a sama bika i wani si taki a lobi. Ala san ya waka gi i, no san yo du. Yo kii iseefi, kaman. Bika i e denki taki, boi, ala mi ten mi lasi gi a sama ya, ala den sani ya mi du gi en, a teni a du sani anga mi. Tu toli, baala. E suku fu foseli seefi a lobi. Tu toli. Ya, no, no, toli. Baala, gi maximum, du san i poi du gi wan uman, na teke ala i feifi finga da i gi wan uman. A o koli yu, fuck up. Tu toli, mi baala. Tu toli. Ok, mi baala. Ya, man. Ok, bika wan fu den man sikiifi a taki, Jordan e sikiifi taki, ai fusutan san we taki, ma te i lobi a wan taanga sani, bika lobi sa meke i beni, mi baala. Wi á de kontaman enke fa a man e taki de no, i tu wi á de kontaman. Ma na a toli i yee we suku fu taigi a man ya. Taki no meke a man lobi anga modération, a man mu teke a lobi moo, na a man lobi enke fa i denki moo, enke fa a lobi. A tu, anga fosi a ten fu mi mma anga mi ppa, te den man be taki so, da mi be biibi, bika mi sabi taki mi mma anga mi ppa, te be de, da mi be sabi taki tuutuu kiin fu, da u bika taki tuutuu, taki fu a ten fu den sama a fosi, da i be biibi, bika a ten fu i mma anga i ppa, te i ppa be abi wan uman na a peesi, taki na te i ppa be abi i mma, i be si taki na i mma na i ppa wan abi. Ma nownow ya so, den uman fu nownow ya. Ya. No koli ye. I teke u fi i kon tan e biibi tapu man na a dei fu tide ya so, dati ape. Après, a iseefi wani, no koli. Ma san a o du anga iseefi ofu i. Ok. Baala, wan sama taki u á doo bunbun lobi ete, ne we sikiifi taki wi á sa lasi howpu a ini lobi noiti, baala. No. San taki? Taki wi á doo bunbun lobi ete, ne we sikiifi taki wi á sa lasi howpu a ini lobi. Mi de man, keni a to, Flexi. San be meke mi lasi howpu a ini libi ini, mi man. Mi mma to di meke mi poti kon a goontapu ya. A ná abi ná wan baala anga sisa moo a goontapu, wan kodo sisa fi en wan sisa a goontapu. Mi ppa di meke mi to, man. A man ne en wan toon en mma a goontapu. Da san be meke mi lasi biibi moo a ini a goontapu ini ya. I denki taki a uman sani de, fa mi e libi fu mi á mu go lasi biibi a uman tapu. Fu Gadu. Mi ná suku fu Fran, suku fu wan pesi, na uman sani de. Mi lasi moo important sani a ini a libi ya moo enke lasi wan uman. Da wan uman di mi lasi di de a libi, a á dede, da mi o kon teke mi ede fu booko a i fu mi lasi howpu a i tapu fa sani de ede. Da moni kaba fika mi de, da kande wooko á de moo, mi á o wooko moo. Da kon taki, toli, mi baala, mi si i koti a mi lobi tu, mi ná a kutu moo, ala sani fu mi doo. Toli, tamaa i lobi a te, da i famii te i feegete. Ala i famii i feegete. Ok. Mi ná a problème moo den sani de, bia. Den tii fu mi di a ondoo den sani de, tanto fu mi na a te mi á denki taki a uman o kon meke mi lasi howpu a den sani de tapu. A fu den sani de, den a o koli sama. Mi de man ke mi a libi e go doo, na a toli mi gi a bigin de taki solanga a libi mi boi taki, mi nesi enke a libi e go doo gi mi, i sabi fa tok. Mi lasi fuu sama a ini mi libi, man. Te a iti sama bun, fosi fu mi, sama di mu yeepi mi te mi de a ini wan problème. I si den á de ya moo, den de a ondoo doti. Ma mi e libi ete. Mi de ya, mi e nyan, mi e diingi. Ok. Ya man. Ok, mi baala. Ok, a taa baala de, na fasi wo fika, da wo meke Nitiga gi wan toli de, mi baala. Many thanks, mi baala. Ya man. Ok. Ya man. Bless man. Nitiga, dati o taki, no, no, i taki wan sani di mi be abi fu kon a i, en wan meisje seefi e confirmer, Miranda, big up iseefi, e confirmer taki lobi ne na wan fu den lasti sani di i mu lasi opu gi a ini a libi ya so. Nitiga, dati o taki a question, i taki wan sani di o so taki ya o lasi opu noti gi lobi, ma i sa lasi, somen langa ya abi moni, den sani. A kon taki, efi, est-ce que i sa lasi opu, kande ya e fende wooko, i sa lasi opu a ini a libi fi i, ya e fende wooko, ye suku wooko te omen yali ya e fende. Fosi we, fosi ma i pa bele di a man, i ati be so wan pikin kaba. San fa fu du a man kaba a goontapu. Wo meke moiti fa u sa libi, da u nyan. Ma ya man lasi opu noti. Mi á o go tumisi a ini mi vie privée gi sama, i sabi fa tok man. Fusutan, ma mi si a goontapu di we libi a ini, mi sa taki goontapu di mi meke kon a ini ya, mi kon a ini wan sondu goontapu, en mi kon a ini wan goontapu, mi sa taki a foko. I sabi fa tok, fusutan. Mi fosi pikin di mi o meke tok man. Mi fosi boi di mi o meke. Mi uman de anga gaan bee man. Mi lasi mi wooko pe a fika. Pe a fika neke 4 mun, 5 mun fu mi frow meke man. I fusutan? Pe a fika 4 mun fu mi uman meke o man. Mi lasi mi wooko, i sabi fa tok man. Mi sidon, mi denki, mi á kee, mi á bali, mi á loli, de e taki ye, mo a goontapu kaba gi mi. I sabi fa tok. A ini 2, 3 mun, lon da e lon tu baka suku wan wooko fu mi. I sabi omen den man e pai mi? I sabi omen mi e kisi? 700 elo. Mi e gwe te na Mana na a wooko. A suku mi e suku sanpe fu gwe na anda wooko. Plus mi e pai wagi fu gwe na anda fu kon a osu baka. Flexi, mi á de den fu Nitiga, de a mi e libi. I sabi fa tok. Den man ke mi, a man di e go a wooko a ini alen ini man. Waka a ini alen ini go a wooko, kon a osu. Te mi go doo wooko, na kengi mi e kengi. A wooko na dati a tu koosi fu go a wooko, i sabi fa tok man. Mi nyan den pina de. Efu mi be de taki mi á o go a wooko moo bika mi ná a wagi, den sani de. A ini a nen fu Gadu di mi be te, mi e kai gaandi, mi e kai Gadu, mi e kai gaandi, mi e kai Gadu. Gadu blesi mi anga wan wagi fu mi. Mi kon moo frei. Dus a goontapu, a sani di mi wani fi i fusutan tok, Flexi. A ná taki i ná o lasi opu. Opu biibi, opu biibi. Yes tok. Ye lasi, ye biibi, ye lasi, ye biibi, ye lasi opu, ye biibi, dati o taki somen langa di ye libi a goontapu tok, Flexi, opu de. Ok, ok. Ma i kan lasi tu, na i taki kon taki i kan lasi opu. Bika i na libisama, bika i wan libisama di Gadu meke kon a goontapu ya, bika abi sama di, ke fa mi e taki, a mi na mi, a mi sani di mi pasa, ma abi sama di pasa moo sani moo mi. Ne mi e taki, taki abi sama di lasi en dda, abi sama di lasi en mma, anga 16 yali bo, pe a sama lasi en mma. Abi pikin di lasi en dda anga en mma na 10 yali. Ma Flexi, den e libi ete. Ok, dati o taki na kon taki gi u sa, kon taki, san i e taki a so, kon taki wisi wan sama fi i dede, wisi sama na a sama fi i dede, a ná wan sani di i mu lasi opu tumisi, quoi. Flexi, sa, mi kande mi á e kaba fusutan moo, lasi opu, san na lasi opu. Lasi opu, kon taki i ná e biibi a next moo, ya e biibi, kon taki a ini a moment de i e fii enke i sa du wan sani anga iseefi, be na i sa e denki fu go kii iseefi, bika i e si enke next ná e go gi a ini i libi, den sani na ape. Ma na a toli mi e gi i tok man, Flexi. Efi i taki i lasi opu a ini a libi, i ná e man libi, so next i á man du moo. Da don da kande i si enke yo go kii iseefi tok. Ma den sama di lasi den mma, somen pikin lasi en mma na 16 yali, pe nyan omen pina, on bee fu di a lasi en dda, i sabi fa tok. A á kii enseefi, en den pikin di a den sama de di, i sabi somen problème e kon teke en tok, Flexi. I si taki ai moo meke i taanga. Fa mi de, mi á man go a ini mi vie privée tumisi na a live ya man, fu kon taigi sama mi vie privée. Tumisi go a ini détail ini. Ma mi á de man ke mi á sabi san na on bee man. Mi nyan on bee a ini mi libi fa mi de ya. I fusutan tok. Donc a sani di mi wani fu den sama fusutan, na taki, i kan lasi opu, ma i mu taanga a ini, dati o taki meke moiti fi i go doo, i sabi fa tok man. Suku fu noiti lasi biibi. Noiti, ok. Niti, a débat fu tide, a man di sikiifi, a wan man sikiifi ala i sani di mi wani taki. Dati o taki fa we taki ya so, a tuu taki enke fa i taki na ape, ye gi yu avis. En yu avis important, ala den sama di e sikiifi ya we gi fu wi. Ne meke tide a émission ya so, a be important fu u be poti en, taki we taki anga useefi, libi makandaa anga useefi. A man sikiifi taki, san i taki na tuu, ma ná ala sama taanga so. Ne meke tide u de ya so fu gi den sama a wowtu fu taki anga den sama fu taki makandaa anga useefi, yu ya taanga so, we taki. Justement. Justement, ne meke i si, justement, ke fa a man taki di a man lei, ne meke i si, i yee, ne gi den, i e si, ne go a ini pikinso détail, ça va to. Fu taigi wan sama taki a libi di u e libi ya to. Ya mu luku taki, par exemple, den moo gaan sani mi e teli i, man. I dda dede, yu mma dede, ofu kande a ini dernier moment pe i mu pai fi i wagi, pai fi i osu, kande i lasi wooko, den sani de, da i mu go kii iseefi. I e pako taki paiman, paiman, san meke i lasi paiman. Non. Ya mu abi mofu, den gaan sama taki ya mu abi mofu da i dede fu paiman. Flexi, san sa e moo kii sama a goontapu? Na sen. Ne na a sani di e kii i a goontapu. Dati wani taki di mi abi problème, mi e bel Flexi fu Flexi yeepi mi. Mi fii taki tumisi gaandenge anga sen e kii bopala sama a goontapu. Flexi, wi si, na yu uman teke man gi i to. A uman di i lobi tuutuu, ne a teke man gi i. Mi man bel mi baala, da mi taki: Man, Flexi, di a mi uman teke man gi mi, nownow mi e dede, bia. Nownow a be nanga diingi sani kii miseefi. Da yu, Flexi, a yu o puu mi a ini a denki de, man. Ma fi yu, wan libisama, fi i e teke sani e poti a ini i boo fasi, na a ná wan sama fi i anga en gi toli, yu o kii iseefi. En a moment di i e holi sani poti a ini i boo fasi tumisi to, man, na wisiman ya. A de, deki ati sama e libi den libi de. I abi deki ati. I fusutan to? Bika enke fa i si, den mi anga i no kai bel ala dei, Flexi. Ala dei mi anga i e bel, fu na en wan information wani teke, mi e bel yu, mi anga Desco e bel, fu na Satan e bel. Da te mi de a ini wan tuutuu problème, da mi man teke en telefon, da mi bel Flexi, taki: Bia Flexi, nownow na so wan problème mi de a ini, man, mi uman singi na ya doo, na Angers a de ya. Sa poti mi a osu. Da di mi uman singi a lai fu mi a doo a Angers ya so, taki mi mu go a doo komoto a ini osu ini. Da mi de a Angers ya, da mi e lon lontu a ganda ya so, mi e lon lontu a ganda ya so. Mi á man meke moiti fu bel Flexi. Peut-être da kande a tyai a dede kii mi, a Flexi kii mi. En a problème mi e denki toujours taki a nái wawan bopala sani e miti a goontapu, Flexi. Ma, ok. Problème di e si a to, na ala sama a goontapu, parce que problème fi i de, kande a miti, a miti dusu sama a goontapu. Ma i e si enke taki a yu wawan a miti. Ma non, a miti omen tyaipi sama. A tuu. Ma ok, dati o taki, enke fa i taki i mu taki anga sama ape, est-ce que na ala sama i man gi yu toli, est-ce que na ala sama i man taki anga en, est-ce que na ala sama yu o abi a kaakiti fu go taki anga en, san na a idee fi i? Bika, dus wan fu den sabi taki, en dati, ai biibi taki mati de ete, bun mati de fu go taki anga mati, efu mati á de tu, dati o taki na i e taki anga Gadu, gi den biibi sama di e biibi na Gadu, taki wan Gadu de, dati o taki a moo facile gi den fu komoto a ini so wan situation. Mi te mi e gi toli. Bika mi de fa mi gi a toli fu mi. I yee mi kai wantu taa man, i yee mi kai wantu man gi i to. Di mi gi toli fu mi a to. En a abi taa man ete di mi sa bel ete, di mi de a ini problème ini, man. I sa wani to. Mi, di mi de wan man to, man. Mi e taki ipi, Flexi. Mi e taki ipi. Mi to, mi no man oli sama na ati. Mi sa meke en sani enke mi o oli sama na ati tu dii dei, fo dei, feifi dei to. Ma a moment mi go kuutu gi wan sama, taki a sama ya so du anga mi, ma te mi kuutu gi a sama ya kaba. I fusutan to? Te mi kuutu gi a sama to, na fu puu a buulu fu di ya, na de te i yee mi kuutu gi a sama ya, taki de kaba, na i taki moo anga mi, i ná abisi moo anga a sama de. I fusutan to? Son leisi mi anga i sa go a wantu, da mi taki a man de ya e fuufeli mi to, Flexi, kande mi kii en anga kosi, te a komuniki mi de na ala a toli de mi fika en. I fusutan to? I mu abi sama di i anga en e gi toli, Flexi. I mu abi sama te i de a ini wan problème fi i bel fu yeepi i anga i problème. A ná moni a man mu gi i, ya taki bun moo nyan, Flexi. Mi lobi gi a toli de to. Taki di i e si a to, Flexi, na a fanowdu i moni enke fa i de ya, man. Ma soso a taki fi i di i taki anga en to, Flexi, a bigi gi en kaba. A bun gi en kaba. I fa mi de, a ná sabi, mi de a ini somen situation pe mi e stressé, mi e stressé, mi e stressé te, be na mi wawan fu mu teke a sani de, be na wan lawlaw décision mi teke. A abi sama di e bel mi, bel nen, a taki anga moi umanpikin, i mu abi umanpikin mati son leisi, da pe fi i anga en e gi toli. Mi, a man di be taki mi, a i mati so, man, anga umanpikin. Ma i ná fu abi 10, 20 umanpikin mati. Ma winsi tu, winsi wan, i mu abi fi i anga en e gi toli, fu e kengi pakisei anga a suma pasa. Ma en umanpikin di e si a sama di e gi bun conseil tu. A abi umanpikin di e poti i a pasi. I fusutan? A ná meke a goontapu ya, entre parenthèses, a abi uman te i begi en te, ne a man pene en to. Fika en, ná begi en moo, ma teke mati anga a sama. Da a sama de ne poti i a pasi na ala den toli fu i. Ná ala sama poi de anga i, ma ai poti i a pasi, i anga en kan de mati, ai leli i sani, u e libi, u e libi a libi kownu, ma u á de. Dus a goontapu ya, den baala fu mi no, fosi di mi be moo, da mi be e taki wan sani taki, te wan sama go diingi sani kii enseefi, ai law a ini en ede ini. I fusutan to, Flexi? Ma tide mi á e taki en so moo. Saide i á e taki en so moo? Tide mi á e, bika a goontapu langa. Na toli u be e gi ya o, a goontapu di e si a to, Flexi. A abi sani kan kon miti i, efi i na a sama fu puu i a ini a deki ini, i sa kii iseefi. Ma da a no kan, i no man go sani de. I fusutan to, Flexi? I no man go kii iseefi. Ya man go diingi sama. Wan uman, i anga wan uman e libi. Da i go teke sani, di a man á wani i moo, fa a du wan sani anga i, da i teke sani, da i diingi kii iseefi. Ofu i anga wan man e libi. Tide di a sama, a man á wani i moo, da i e si enke taki goontapu. Ma i mma di á libi, ma i dda di á libi, i abi baala anga san, a sama de na i famii di i anga en be e libi de. Te yu anga wan man e libi, ofu wan man e libi, te mi poti a ini en ede taki, i wan dei u kan paati, ma i e begi taki ya wani paati anga en, ma te a kon so i sabi kaba taki u be o paati. Ok. So, a goontapu ya, mi fende taki kii seefi a wan fu den moo gaan bigi erreur a ini a goontapu ini di bopaa den sama e meke. I e fusutan? Ma te i kii seefi, mi tiga nái kon taigi i taki anga i wani i du en, ofu na fu seefi i du en, ofu a si tu na i taki en so moo. Ma i abi deki ape. Ok, kon taki gi a wan deki a den sama, wan sama di kii enseefi. Ok. Ok, da tu taki wan fu den sisa fu u di be beli kon be e taigi taki, be e taki anga u baka taki nownow ya so, be na ai kai, ai inciter ala den sama, ai poti ala den sama na a pasi taki, be na te i teke Gadu a ini yu libi, da tu taki son problème de ya, son problème fi i di i be o fadeki en, di i be o go, di i be o si enke bigi, a ná o kon bigi moo, bika i biibi taki wan Gadu de, ne i abi wan sama fa, i abi wan sama a yu se. Fa i fende so wan taki? Franchement, mi sabi taki wan Gadu e libi. Mi tiga fa mi de ya. En mi na a fosi sani di mi e kai. Mi sabi taki wan Gadu e libi. Leti enke fa a taki, wan mu kai gaandi. Flexi, fa a abi didibii kelikiman, so a abi didibii yeyeman. I e fusutan san mi e taki tu, Flexi? A ná den omen falisi kelikiman nownow di e waka so, waka weli guti. E teke den sama moni, e du san den wani anga den sama. Pe yu ya so, Flexi, i be denki taki wan dei i ná o go a keliki. A nái gi i piisii moo fu go a keliki. So seefi bopaa den sama go a Ma te i go a keliki, Niti, na a keliki i e go, na Gadu i e go dini. Ná tu taki i e go luku den sama san den e weli anga disi ofu dati. Meke mi gi i wan toli, Flexi. Fa i e taki na a radio, na ini a bun man, ne i kon bel kon ya moo. Fa i de na a radio de, i mu abi wan, i mu soi mi wan exemple fu mi waka a i baka fu kon du wan sani, Flexi. Fa i e taki na a radio ya so, i de ya so, i e taki na a radio, ne na so kosi sama, i si enke Niti Gabe e kon bel kon ya, te den bel, i si enke den o piki telefon. Na den o piki, na den o kon bel, na den o suku fu kon a ini a système anga yu, a di den sa taki a wan bun sani i e du, meke u waka a i baka fu kon a ini anga yu. Den sama e taki tu taki na a sama di de a fesi keliki de, ne i e go dini, ma sama e si Gadu, baa, biya? Wan sama de di e si Gadu? Noiti. Na a sama di de na a fesi keliki de, ne e gi i a biibi taki kon dini Gadu anga mi, da ai taigi i den sani. En fi en, ne e gi i a kaakiti, ne e gi i a kusu. Na a sama de i e waka a baka, i e waka fu go du wan sani. So seefi, no, da i kon, somen sama go a keliki. A bonuman, lawlaw bonuman den go miti, sama e teke i moni, a nái yeepi i seefi anga no wan sani, kande wan googoo, ya sama teke 5000, 5 baliki, te a lon kaba a i. Sondee ya fii leti ete, a sani di e fuufeli i seefi, a yeepi i anga en ete. Ma so seefi i e waka go miti yeyeman, Flexi. A te a man kaba deesi, te i kon bun, da a man akisi taki, da i kon, mi sidon ya gi i, da i du san i wani gi mi. A man nái kon akisi i moni, ofu kon teke sani a yu. Flexi, yeepi de ete, ma fa yeepi de, a so didibii wan de tu, Flexi. En mi wani fu den sama fusutan wan sani taki, wan yeye di e kon a ini wan sama fu bali kon ne en ede kokoto, ná en e du ogii anga sama, yee, mi e meke den sabi. Na a libi buulu tapu di ai kon bali, ne en e du den didibii sani. Bika libisama di i e si e waka a goontapu, a tide mi wani taigi den taki a de a didibii. Libisama tu di e waka a goontapu, na en na didibii. Libisama e tei yeye poti a bangi, da ai du a wooko fu a yeye di bali kon a ede fu a du. Da den yeye e tyai den nen taki gaandi nái de moo, da den yeye e tyai den poli nen. Ma ná den yeye e du den sani. Wan yeye e kon fu yeepi wan libisama. En wan tuutuu yeyeman tu, Flexi, te i go ne en tu, man. Wan yeyeman di i go ne en, a nái kai Gadu, i á mu go ne en moo, a wisiman i go. I si fa mi taigi en. A didibii i go, ná sama i go fu yeepi a sani. Wan tuutuu yeyeman o kai Gadu, basi Nana. Dati na a man fosi sopi di e go a doti, na Gadu a man e kai. Bika a yeye de sabi taki na sondee Gadu kaakiti a á be man kon ya fu du wooko. A koni fi en na Gadu gi en. Oke, na kon taki i fende taki na den bonuman seefi a wan yeepi te i lasi howpu, bika den bonuman na a Gadu wooko tu den e du. Oke. Flexi, mi nyoni, tya waya di mi abi 25, ná langa fu toli. Mi nyoni, ma futu tyai mi si bopaa sani a ini mi libi ini, ma mi á si moo sama. Na kon taki a pisi de, kon taki gi yu, den biibi sama, we u o taki den keliki sama, den sama di e biibi a Gadu, e meke wan mistake na a pisi taki i á mu mokisi a Gadu anga No, no, no. Den nái meke mistake, Flexi. Gadu bun. Gadu bun. Te i e go a keliki tu, man, biibi a Gadu, i e fende yeepi. Efi i de a yeye pasi, biibi na den yeye di i e go. En ná waka bonu fanyafanya, i o diki a faka. Te i e biibi a wan yeye, ná waka bonu fanyafanya, i o miti a faka. Na biibi a wan sama. Da i si taki i e fende wini na a sama de. Flexi, ná langa fu toli. Mi si sama kaba pe en futu e poli a doti, ala en finga ya, ala en nanga ya e du gulugulu enke gaan koo. Flexi, mi luku dun kaba pe yeye deesi a man futu, a man waka ne en futu tapu baagba. Tide te anga now, a man, no wan sani nái du a man ne en futu moo. Ná lei fu toli. Mi sabi baala fu mi di kini poli. Wan yali langa a man á waka, koti en kini ya so, ai deesi a man kon bun. Yeyeman deesi a man, fu di a man e pee en bali baka gbangbang, a kini de taanga moo a taa se. Dati wani taki sani de ete, ma so seefi abi falisi wan. So seefi abi kelikiman di na falisi sama. Ma a abi pastor, man. Di sama e de a ini rolstoel ini. I fusutan? Ai begi, di a opo waka tyatya gwe baka. Dati wani taki den man de, Gadu e libi anga den man, en den man de a kinyaki man. Flexi, i sa san Gadu e akisi wan libisama? Gadu ná e akisi 20 sani, o man. Gadu, wan sani namo ai akisi. Opo i ati gi en. I ati krin, i e dini en kaba. Mi kan de a mi osu ini ya, mi e de anga wan Beibel, mi e kon, mi e biibi a Gadu, mi ná abi fu go a keliki, ma Gadu e lusu ala mi problem gi mi. I fusutan? Te a dei tu mi e taki en, en mi e big up den kelikiman di e biibi, ma mi á e big up den didibii man. Oke, mi baala. Den di e libi didibii libi. Leki wan, mi wan dei tu, ná langa fu toli ede ya. Mi go a wan peesi a wan dede osu. Tide mi e taigi u en. Mi go a wan dede osu tu. Wan, a mi own trainer, man, wan famii fu a man be de, no, wan boi fu a man be naki sama anga wagi, ne a man, after, a man be lasi libi. Be meke accident, ne a man be lasi libi. Ne mi go a wan dede osu be go poli a man, man. Man di mi go tu neen, u de omen man, mi anga wan taa man fu mi be go de, u be de omen man neen, wan pasteur tu, man. Ne a man, ne na wan man ya fii fu kon gi toli anga u, man, wan pasteur. Ne a man kon a mi, Flexi. Ne a man gi mi anga a man toli te, ne mi taigi a man taki: Bigi wan, kon sensi ten mi de ya tu, bigi wan, sensi mi e meke moiti fu bai wan wagi fu mi, ma mi á poi bai wan wagi fu mi. Ne a man taki: O, yee, mi o gi i wan begi. Te i go a osu tu, begi so, begi so, begi so, ma te i e begi, i mu tapu a ini kamba, da i e begi. Flexi, wan mun, mi fende a wagi fu mi enke wan lawlaw sani. A sani di mi be e booko seti fu bai. Disi san mi e taigi i ya tide. I fusutan tu? Wan pastor taigi i so? Wan pastor taigi mi so, man. Wan mun, mi bai a wagi fu mi, wan kodo mun namo, ala sani losi enke lawlaw sani. A wagi fu mi di mi be e booko dede seti fu bai. Mi go a di banki, a den man taki den á man yuu moni gi mi. Ma mi abi mi contrat CDI, ala sani. Ne don a SMIC, pasa SMIC. I fusutan? Dus mi á e taki keliki no bun, mi á e faiti kelikiman. Ma den falisi pastor, mi e faiti den. Den falisi bonuman di e teke sama moni, e nyan den sama moni, mi e faiti den sama de tu. Want gi mi, i a Yudasi, i a wisiman, na so mi e kai yu. Oke, ma fi i e biibi a Gadu tu, man, i abi wan kiin ati a ini i ati, i e biibi a Gadu, Gadu e yeepi i, Flexi. I ná e abi problem a ini i libi ini. En i luku den sama di e biibi a Gadu, omen problem den e abi. Soseefi wan libisama di e libi a ini a goontapu ini tu, di e tyai enseefi bun. Luku fa a e abi problem tu. Wan yeye man tu, wan sama di yeye kon, en yeye tu, man, Flexi. Na wan sani di o kii tu. Ma da fosi wan yeye kii tu, Flexi, a ná e kii zomaar. I fusutan? Wan yeye e taigi yu san i á mu du. En a yeye e bali i, ai fon i, ai wipi i, ai du omen sani anga i, a te i á wani yee, da ai gwe. Ne ai du anga yu. Gadu, a sani di e meke sama e pai, den pastor ya e fii ten tu, te den meke mistake, i be taki Gadu ná e meke den e pai. Den man e pai tu. Den man e pai tu, man. A omen pai den man e pai, Gadu e bali den man. En te anga den di á wani gwe, Gadu e sende i gwe tu. Taki kon kuutu dise. Dus a sani, na ala tu se a de, Flexi, na ala den tu se a sani de. Gadu a wan yeye, Gadu a wan sama di de, na wan yeye den sama e dini tu. A wan yeye u e dini, da wan Gadu, sama sabi Gadu, no wan sama no sabi Gadu, man. Ma u e dini wan yeye. En yu di e go a keliki, mi tiga e taigi i taki mi e tan poli fi i go a keliki, bika a wan bun sani i e du, en Gadu e libi. Biibi, ná waka du lawlaw sani a goontapu. I fusutan? En te wan yeye kisi yu, wan sama di yeye kisi, libi na a fasi fa yeye e libi, ná waka na a yeye, ná puu futu na a yeye fesi. Tan na en baka, meke a tyai yu, bika na en e tyai yu. I á be sabi ná wan sani fu a goontapu ya. A abi man fu a kon a ini u ini, a man abi yeye. Yu o si enke a man ná abi yeye. Yu o si enke a man ná abi yeye. Ma da soko da yu o si. Oke, dati na wan yeye man. Ma wan man di e kon a ini sama ini, da ai si omen bolusu kaba, i de anga yeye a tapu tapu, i de anga omen buya, i e si enseefi, ya na yeye man. Dati wani taki yu e puu futu na a yeye fesi kaba. Da na pe te i á wani, na anda a o tyai i go poti a ini maka. A so a o du anga yu. Pikin be i á sabi sani. Baala, a goontapu e tan na a hii sani. A goontapu e tan na a hii sani. Na saka iseefi poti a doti. Na sama tyai yu. Da libi taawan tyai yu a goontapu. Teke leli fu taawan. Mi e taki en toujours taki den man enke mi, sama á be de fu gaan nengee moo mi. I fusutan dow, Flexi? Ma tide mi e meke moiti so leisi fu aliki u san e taanga, bika te i kon anga wan mani fi i a goontapu kaba, ai taanga fi i kengi, bika na Gadu meke i poti kon a goontapu ya so, na so i kon, à la base. Da ai taanga, ma mi e meke moiti fu mi sa e aliki taa libisama te anda e taki. I fusutan dow, Flexi? Den sa goontapu na saka iseefi. Ma den sama di de a ini a biibi fu Gadu, den á mu si enke taki a bun sani di u taawan e biibi a ini. Mi á wani den faiti en moo. En mi ai blame den sama taki den á faiti en, bika pe den sama waka kande den á fende bun. Den sama miti anga omen biibi sani fu den a ini den libi, ne en den kan miti en tu, a abi biibi bonuman enke fa mi taki. I fusutan? En a abi sama di go a keliki komoto baka, a o faiti kelikiman, ma a á faiti a faiti, bika na falisi wan, a á faiti wan fu biibi. We no, da na i faiti den sama, meke den sama faiti denseefi moo. I fusutan? Efu i e go a keliki, ne i e fende bun, kai wan sama anga lobi. En a abi sama, mi e go a keliki, da a taki, i mu puu famii, famii, bo pare famii, i mu sani en, i mu sani en. No, leki wan tuutuu kelikiman, na i eliwan e fende famii. Ken taigi wan sama di e biibi a Gadu tu, a nái grave fende famii. Wan kelikiman di e komoto ne en famii, te taki a nái libi a en famii moo. Da u kan taki a ná kelikiman, ya. I sa, so wan pastor taigi mi, na langa fu toli. Wan pastor taigi mi taki, efi i wani i famii kon a keliki, i mu moo libi bun anga en. Efi i famii abi wisi, i mu moo libi bun anga en. Biibi a Gadu taki a wisi, te den nái kii, ma i puu a ini a sobo di a de, da i tyai en kon a keliki kon kii en. Te lasi, mi man, ná abi moo idea. Oke, mi baala, u go teke fi i conclusion, lobi gi i. Ya man. Oke, alikiman fu Radio Wi Lutu, da u taki u be yee a baala fu Niti, di be e gi u den pisi toli fi en, a baala gi u san a be e denki, en son sama be lasi howpu anga son sama á mu lasi howpu. U go teke wan taa alikiman live a ini Radio Wi Lutu kon yee san den baala ya o taigi u tide anga den sisa ya o taigi u. Alikiman fu Radio Wi Lutu, u e meke wan émission, ete wan leisi, fi i á be sabi, pe u e taki san sa meke wan sama lasi howpu a ini a libi ya so. Wan sisa be taigi u kaba, sorry, en Niti taigi u kaba tu, san meke wan sama lasi howpu a ini a libi, en fa i sa kon baka fu kisi howpu a ini a libi, alikiman fu Radio Wi Lutu. We o teke wan moi poku baka tu, da we kon teke den alikiman fu radio baka. Alo? Alo? Oke, live a ini Radio Wi Lutu, da u taki, te i sende message gi u, fi i beli u, ne i á kisi, te u beli, ne i á kisi baka, da u taki na a yesi taki ai moo gwe fa we, da u taki u á teke moo ya, te a moo bon, taki u á teke moo, bika a yesi taki a yuu seefi e lon, u á man teke ala sama. Live a ini Radio Wi Lutu, kon teke wan Lova Lova, live a ini Radio Wi Lutu, kon. Lova Lova Studio. Yeah, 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 yeah. Busema, busema, lobiman. A ini goontapu, a ini wan. Ya sabi o tyai kon, ya sabi o tyai kon. So u e teke wan moi poku fu Lova Lova live a ini Radio Wi Lutu. U e go teke wan taa alikiman live a ini Radio Wi Lutu, a so u de, a so lobi gi u. Goontapu. Mi e kai sama, sama. Howtu mi e yaki sama, sama. Sama di fi i dagi wan na sama. Sama. Alo, so u go teke wan fu den baala fu oli gi u den info ya, mi saka, mi baala, u e go teke. Mi a baka sama. Mbika kande du fi i nái waka sama. So u e taigi taki alikiman fu Radio Wi Lutu, a weekend di e kon ya so. Ma kweti mi a baala fu lomo. SWLT. Bigi. ASWLT. Yeah. Ete wan leisi, ASWLT lomo. Taki na a bal team fu lomo. Kon miti den baala fu Rennes. Kon miti den, u o wini den baala anda, i si san mi kon taki a so u de, a so u de, feegete ya. A weekend ya, le 29, u o wini den baala fu Rennes, ete wan leisi. ASWLT lomo, u o wini den baala, u taki kaba, a wini u go wini, na pe u go, pe a wini u go wini den. A sata ya, da i e kon luku en ya, no, a tapu i si adresse na ape. Baraki Babel ki o de na ape ya. Losi sani o de fu nyan, ala sowtu sani o de ape fu nyan. Rap Majaka. Mo fu. Ai kon luku fa den baala fu lomo, i kon wini den baala fu Rennes, te na den koni. Tya yu osu. Wata. Wini den, tya wini, da u kon fu baka. Trek baka. Den baala fu Rennes. Den baala taigi yu kaba, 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 i watch u, da u taki ala den man fu a team fu ASWLT sabi kaba taki na so u de, a so u abi fu. Rennes kon miti den man. Na wai. Da u taki DJ Flex, fu di a be fu tya den poku. Kabuba, buba, da ya ti mu baka, baka, baka. A dei di yo kii sama, kii sama, kii sama. Mu kii a ini faya, faya, faya. Mi sende lobi gi, mi si e hati mi, Live a ini Radio Wie Loetoe, na i holi tumisi langa, mi be gi a yesi taki u á mu holi a programa tumisi langa, na u go teke wan fu den baala fu live a ini radio. Fa anga yu, mi baala? Ya man, cool, cool, Flex, on fa anga yu? Lobi gi yu, mi baala, u de ya. Baala, odi gi ala den sama sa e aliki Radio Wie Loetoe, pe a radio mofu doo, i seefi sabi, sende a odi gwe, te a ini Ndyuka liba, Lawa, i seefi sabi. Kede teke den special big up anda. Ya man. En Niti, Niti, big up yu, biya. Big up, wan special big up e kon miti i, mi baala. I taki moi, biya. Moo so taki a de. Ai. Moo so taki a de. A pikin, biya, sabi sani enke fa i taki. A baa sabi sani. So den dei ya mi akisi en taki, pe man e go fende taki a e taki. Est-ce que na a sikiifi den sikiifi e sende gi en fu sama, te wan man meke kon fu, te a man poi taki, a man poi taki, te wan man meke kon fu taki, a man man taki, mi baala. Waw, cool. We no, losi mofu manengee, to wan sama e meke kon anga wan sani. Ai, biya, da san mi be wani taki. Na a lasi howpu sani u de ete so. Na a ini u de ete, mi baala. So, mi, en kon luku gi mi, enke san mi de ya so. Efi i poi tu, noiti i á mu lasi howpu. Kon taki no wan sani á man meke i lasi howpu gi yu. No, efi i poi, efi i taanga doo, bika mi sa taki a ná ala sama taanga so. Ma efi i poi taanga doo anda, to efi i poi meke a moiti fi i taanga doo anda, i á mu lasi howpu, anda te i lasi howpu na a taa problem de. Oké, kon taki gi i á mu lasi, gi yu a moment pe wan sama lasi howpu, da taki na ape a problem de kaba. Ya man, na a ta problem e bigin. Na a sani de sa tyai a problem go doo. Ma somen langa i á lasi howpu to. Bika somen langa i de a libi, somen langa Gadu de, i ná abi fu lasi howpu. Ya man. Ma na i go a keliki, di kon taki gi yu, ya i go a keliki, ma i feni taki somen langa Gadu de, da taki, i á mu lasi howpu noiti. Somen langa Gadu de to, i ná abi fu lasi howpu. Ma san i wani taigi u na a pisi na ape, somen langa Gadu de? Bika efi i á e biibi a Gadu, efi i á e go a keliki, na fa i du sabi taki somen langa Gadu de, i á mu lasi howpu? Mi e biibi a Gadu, sama á de di ná e biibi a Gadu. Ok. Mi, mi e biibi a Gadu enke fa mi de ya, mi á e go a keliki. Ma mi e biibi a Gadu, mi á e go sidon a ini keliki ala dei. Ma mi e biibi a Gadu. San na a biibi di i e biibi? I no man de yu enke wan libisama. San na a biibi di i e biibi a Gadu? Bika san na a biibi di mi e biibi a Gadu? Te mi opo mi maten, mi e begi Gadu, mi e gi Gadu daa fu di a meke mi pasa wan neti, en fu di a meke mi si wan nyun dei. Enke fa mi o go didon a neti ya so, mi e begi Gadu fu mi mu siibi moi doo tamaa baka, i sabi to. So di a sii de, i meke moiti a ini wan sani te wan sani be e taanga gi i fu fende, i kon fende en, i e gi Gadu daa taki boi Gadu, gaantangi fi i fu a sani ya so, i sabi to. Dus ala den ande na mi, gi mi na biibi, mi e biibi a ini Gadu kaba, a á de fu mi go sidon a ini wan keliki namo namo. Ok, ok. Ok. Ai. Ok, mi baala, na i tyai kon. Weno da, weno da somen langa Gadu de to gi mi, i ná abi fu lasi howpu. Efi i taanga doo, bika a abi sama di fragile, ná ala sama taanga. Fu kande a abi wan problem, da a o taanga a ini enseefi, i sabi to. Ma a sani di na wan bun sani tu to, te i abi wan problem, winsi sowtu problem i abi, da i mu gi wan sama a toli. Ma kon taki, enke fa wan fu den sama be taki, kon taki te i abi wan problem, wan sama, wan biibi sama di e biibi a Gadu, a sabi pe a mu go. A taki a Gadu a mu go, a ná namo taki a mu go a sama. A sabi taki a Gadu a mu go fu a problem fi en mu lusu. Weno, dati, en dati de a ini wan taa pasi, mi ná de a ini a pasi anda, i sabi to, da mi á o man taki san fasi anda. A sama de a ini wan taa pasi. Ma enke fa mi ya so di ná e go a keliki ya, ne i abi wan problem. En fait, te i abi wan problem to, te i á gi ná wan sama a toli to, na a sani de o meke i lasi howpu to, bika i ná abi wan solution gi iseefi. Ok, ok. I sabi? Ná wan solution i abi gi iseefi. Ma kande a moo, a sama di i e si enke a moo lawlaw sama di i o go gi a toli to, da kande na a sama di abi a solution fi i. Bika ná wan sani de di ná a solution bia. Fa fu du á poi kaba. Te i si fa fu du kaba bia, goontapu booko, ma fa fu du á noiti poi kaba. Ala wan sani di de ya so abi wan solution. Ma yu ná abi a solution, da yu o lasi howpu. Ma a solution a de a wan taa peesi di yuseefi de no sabi. Na a sabi di i á sabi meke yu o lasi howpu. Dati yu o gi wan sama a toli. Ná taki i mu gwe go bali i toli a ganda. Ma i mu luku wan sama bun, da i gi en a toli. Te i taki luku wan sama bun, kon fu san, san i wani taigi u na a pisi, te luku luku wan sama bun, a leti enke fa u de ya so. A leti enke fa u de ya, u de mati, u de baala, i daai e lontu to. Ma i sabi, a ná ala toli, we de a ini mati e daai e lontu, baala e daai e lontu, ma a ná ala toli i e gi anga a baala ya. A abi kande wan baala di anga en i e gi bo paado toli di i ná e gi anga a taa baala. A ya so ede meke mi taki luku wan sama bun, da i gi en a toli. Yu á mu go bali ala i toli a ganda so, ma i mu luku wan sama di i kan gi a toli, da i gi en. Ma so da i sa taki a wan sama di i á sabi i e go gi a toli. Bika wan fu den baala, wan sama be sikiifi a ini a chat taki, pe fi i go gi mati a toli, bika bun mati á mu wani gi wan sama di i á sabi a toli. Weno, so u de ya so, wan sama di i á sabi i e go gi a toli. Luku a toli di a kelikiman gi Nitiga. A man, na ape en anga Nitiga miti fosi leisi. Ne a man gi a man a toli to, di a man be e gi a toli fa u á gi ya. Ne a man gi a man a toli, a man, na ape den miti fosi leisi o. Da i si, so u de ya so, wan sama di i á sabi to, ne a abi a solution fi i. Ma fu Gadu anga den gaandi, tellement Gadu anga den gaandi seefi e tyai yu, da kande a sama di e sidon, wan kownu sama di i á sabi seefi, da i e go gi en wan kownu toli, da i e denki taki boi, ma san ede meke na a sama á kon gi a toli fu mi. Da na a sama di abi a solution fi i. Dati wani taki, wan fu den sama be taigi u taki, ala fasi a bun te u e taki fu den gaandi, ma a taki u á mu taki fu den gaandi, bika den gaandi á de ya moo kaba, den dede gwe kaba, na fa yu o biibi a so wan sani. Dati wani taki, ma fa yu o biibi a so wan sani. Oi. A sa, goontapu ya to, san i e biibi ne e tyai. Ok. En fait, a libi ya so to man, i biibi to. I biibi ne e tyai yu. I biibi ne e tyai, te i e go du wan sani, i e biibi a ini san i e go du, i e biibi taki, boi, nownow de, di mi o du so, enke kande e pasa i code. A biibi, i e biibi a ini iseefi, i e biibi taki nownow de, di mi o poti réponse A anga B, na a bun réponse de ape. Na o poti C anga D. I sabi to. Dus da i biibi ne e tyai. Efi i e biibi taki den gaanwan, den deite, den e yeepi i, a san i e biibi, a dati e yeepi i. Ok, dati wani taki gi wan sama di e biibi taki Gadu, ne o fa den e kai en, na Gadu e biibi. Na fu sai. Wan sama di e biibi taki na Gadu e tyai en, na a pe ai biibi, na ape o tyai en go, na Gadu o tyai en go, na, ok. Weno, dus a san i e biibi ne e tyai, luku taa sama, luku somen foluku sama, na siton pobiki den e dini. A siton pobiki den e dini, a den biibi di den abi de ape, dus den e si taki a sani di den e biibi de, di den e dini de, ne e yeepi den tu, den abi a biibi a ini en. I si? Dus a sa ye biibi, na dati, anga dati ye wooko. Ok. Ok. Ai. Ok, ma a taki mi gi mi den gaan wan de ete, bia. Ok. Ok, ya, man. Veronique, welcome, anga den taa sama, Ela Tingo, den taa sama, welcome, bisous Liline. Da a taki gi yu, est-ce que lobi sa meke yu, wan sama lasi howpu gi yu, enke feti ape, lobi sa meke i lasi howpu, uman anga man tan, no meke i lasi howpu, en ya libi en baa? Non, non, na a toli mi be gi den kaba taki fi i taanga doo, ya mu lasi howpu. A ini lobi sani, lobi na wan taanga sani, na wan gaan fokop sowtu sani. Ma ya mu lasi howpu. Ya mu lasi howpu taki, noiti ya o lobi moo. Bika san na a howpu di yo lasi? Kande yu anga wan sama, kande enke fa mi de, a mi anga wan uman be e libi u paati, da kon u taki mi ná abi howpu a ini lobi moo. Na so to. Ma ya mu lasi howpu bika i na uman de so, niti, mi be gi a toli kaba taki te yu anga wan sama e libi, i mu gi en dii finga, i mu gi en tu finga, da yo oli den taa dii. I sabi to. Lobi, a leti enke te i pai wan assurance, i e pai wan assurance fi i wagi, fu di yo meke accident. Ma a ini a tuu fu a toli ya wani meke accident. I sabi to. A ini a tuu fu a toli ya wani meke accident. Weno, da lobi na a seefi sani. Ye libi anga wan sama, ye lobi en. Ma ye de anga wan denki taki, ini wan dei u kan paati anda, ya mu feegete, ma ya wani u paati a ini a tuu fu a sani. Noiti ya wani yu anga en paati. Ma na, est-ce que na a sani de o meke i kon, bika efi ye du wan sani à moitié, est-ce que na a sani de o meke i kon lasi a, i kon, a sani de kon pasa? Bika te i biibi wan sani, i mu biibi à 100%, efi ya mu biibi à 100% na a sani di ye de. Kande efi yu anga uman mu de, est-ce que i mu biibi na uman 100%, efu kande efi i biibi na 60%, namo na a 40% de o meke, kande ya, a paati fi i anga en kon paati, kon meke i lasi howpu. Ai, ai go anga fa i si enke fa ala man e si a sani, ala man ná e si a sani a seefi fasi. Ma mi enke fa mi anga mi uman de a so, mi lobi en, mi e biibi en. Mi ná taki mi e biibi en à moitié, mi ná taki mi lobi en à moitié. Mi sa taki mi lobi en, en mi e biibi en. Ma tamaa fu mi anga en paati, na a sani di o meke mi go kii miseefi, na a sani di o meke mi lasi howpu fu du disi en dati. I sabi to, te ye libi a ini bopado système ya, i mu denki go ete a fesi, i mu bigin préparer iseefi gi san sa pasa. I sabi to, mentalement to, mentalement i mu taanga. Ma efi ya taanga mentalement, na a sani de o meke i lasi howpu. En howpu na wan sani di i no mu lasi. Ya mu noiti lasi howpu efi i poi. Mi e taki namo efi i poi. Ya mu lasi howpu. Ofu so na ape a problème e bigin, na anda o tyai a buuya kon a i pasi. Ma ok. Ai. U taki about a, ma wan sama di abi, kon taki wan sama di abi paiman. A paiman na nownow, na immédiat a paiman de, na ape den taki a mu pai, na pai a mu pai, kande fa a pai den o kon poti a doo, fa a pai kande den o kon teke en sani, den sani de, fa anga so wan sani. Est-ce que a sama ape sa lasi howpu, i si taki so wan fasi wan sama sa lasi howpu, du wan lawlaw sani anga enseefi, fa anga? Nownow de to. A ini a sowtu sani de, da a wan hii taa situation de ape baka. Ok, efi ya pai nownow de, den o kon poti a doo. Ma i mu suku wan solution, bia, fa fu du á poi kaba. I sabi to, fa fu du á poi kaba, ya mu lasi howpu. Efi i lasi howpu to, da nownow de, a sidon yo sidon fu den kon poti a doo. I sabi? Ma fi i suku wan solution. Winsi na a moni yo fende, winsi na taki anga mofu, winsi na wan solution musu de, bia, wan, fa fu du no poi kaba, i musu fende wan solution. Ma fi i sidon e wakiti taki boi, nownow fa mi de a so, mi lasi howpu, howpu kaba. Na wan howpu á de moo. A singi fu Jackson Blay anga a taa man de. Da a doo den o kon poti to. A doo den o kon poti. I mu tan feti go doo, a libi na wan combat. Efi i lasi howpu, dati wani taki i dede a ini a felon, a combat fi i kaba, no, da dede yo dede. Ya be pai doo fu pee na a felon. Ma fi i á lasi howpu to, fi i á lasi howpu, da ye feti go doo, a combat fi i e go doo, anga dati i kan fende wan solution, bika a ná di yo lasi howpu ne yo fende a solution. Di yo lasi howpu, a solution fi i á de ape. Efi i lasi howpu, ná ape a solution fi i de. A solution fi i na howpu ya mu lasi, fi i mu tan feti go doo, fi i kan fende wan solution, fi i mu losi a problème fi i. So yu de a so to, i sa san e pasa tu. So yu de a so, ye go tumisi snel, da ye wani lasi howpu. I sabi? Ma somen langa a yuu á doo to. Somen langa a yuu de a sani fi i di i mu du. Kande wan exemple. Kande i wani bai wan dyalo fu i wan, kande i wani bai wan osu, wan sani so. Kande i lo feti te, i lo feti fu meke omen prêt, ma i de anga ala i contrat, ala i sani, i salaire moi. Ma next na e pasa, den man e refuser i, da i e lontu. I sabi? Kande a yuu á doo ete. Di a yuu seefi o doo to. Di a yuu o doo. Kande a den man seefi beli i taki, après di i be e feti fu meke renouveler, relancer en baka, wan accordé en. I sabi to. Da iseefi o denki taki, ma a sani ya so di mi be lon feti te omen ten, ne fa a waka, a á be man sani, ma na den man seefi e koli i sani, a now fosi a yuu doo. Dus ye feti anga a sani tumisi, da ye lasi howpu. Bika fi i feti te, kande yo lasi howpu, da yo denki taki boi, a sani ya so na u doo na objectif, na omen ten u pina suku a sani ya so. Ma a yuu á doo ete, mi baala, di a yuu e doo to, a direct iseefi o si taki a problème fi i e lusu. Ok. Ya. So den meke i á lasi howpu, i mu tan feti go doo, da a yuu o doo to, a direct a problème fi i o lusu. Ok, ok, na we go anga langa anga a lasiti question, Emile, welcome. Dati o taki, en fait, de lasiti question mi wani poser. Est-ce que wan sama, i feni taki wan sama sa lasi howpu tu taki, kon taki enke fa Niti Gai be taki wan sama lasi en mma, a lasi en dda. Est-ce que wan sama di sa lasi howpu a ini a libi gaw, en yu, san na a conseil di i e taki gi so wan sama? So, i kon luku wan sama, efi i mma anga i dda dede to, ya e denki a seefi fasi moo enke wan sama di en mma anga en dda de a libi. Dati a wan sani di u mu sabi, a sama de, a kan de wan hii taa model sama. Ma ok, yu, i de a libi ete to, i mma anga i dda dede, yu, i de a libi ete. Dus den sama de dede kaba, winsi san i du to, den ná o weki kon ya moo, den dede. I sabi to, yu, i mu e seefi libi go doo. Dus efi i lasi howpu, den sama de ná o weki kon ya baka. Ya lasi howpu, den ná o weki kon ya baka. Da a moo betee i libi fi i normal moo go doo to. Efi i poi, ma i mu poi tu, meke a moiti fi i poi. I sabi? Bika efi i lasi howpu, da a sani kan moo, a kan de moo a taa, a kan go a taa fasi, i kan du wan lawlaw sani anga iseefi, i kan du omen lawlaw sani. I sabi? Ma efi i taanga go doo a ini iseefi, da i e luku taki, ok, i mma anga i dda dede, ma a libi fi i ai go doo, i e wooko, yu anga yu uman e libi, i e go a vacances te i wani, da ai lontu, i abi i moni, ya sabi no, a i mma anga i dda i lasi, ma a libi fi i e go doo, winsi san i wani du, ya o man sende den moo, den ná o man kon a libi moo, da gi mi, a moo betee ya lasi howpu, da i libi a libi go doo. Ok. I sabi, bika ya o man du ná wan sani ete, da den weki kon baka. I sabi to. Ok. Da a moo betee ya lasi howpu a ini a libi, da i libi fi i go doo normalement. Ok, mi baala, dati o taki, u á wani holi i tumisi langa moo, dati o taki gi yu, efi i be mu gi wan conseil tide, san na a conseil di i be o gi gi ala den sama di e si enke taki neks ná e go gi den moo a ini a libi, den lasi howpu a ini a libi, en san na, fa na a motivation di i e gi den sama ape fu den kisi denseefi baka, fu den kon a ini a libi di u e libi baka, mi baala? Non, den, mi a wan kodo sani di mi sa taigi den sama. Efi i abi wan problème, ná lasi howpu. Ya man, tan kai na Gadu, tan kai na a yeepi di i abi, i sabi to. Meke moiti, omdat fi i lasi howpu, ná a howpu di i o lasi, neen na a solution fi i. A solution fi i, a feti i mu feti go doo, fi i kan atteindre a objectif fi i. Ma fi i lasi howpu, a saka i e moo, i saka i e gwe. Dus, tan kai a Gadu, tan feti go doo, fu kan lusu a problème fi i. Dati mi be wani taigi den. Ok, mi baala, lobi gi i, pasa wan bun neti. Ya man, seefi. Ok, alikiman fu Radio Wi Lutu, so we gwe anga langa live a ini a programa fu Radio Wi Lutu. Radio Wi Lutu live, o fa anga yu? O fa anga yu, mi baala? Ya man, respect. U de a ini a live kaba, we teke i nownow a live. Ya to. Ya man, da fa i wani si flex? Boi, u de ai, i si san kaba, u de ai, meke moiti namo. Meke i gi. Ya man, mi be lobi a tema anga ala fa a sari info. Ok. Ma te langa ai bun, ai de fanowdu fu e seke seke den sama ati fu luku san de a ini. A de fanowdu, i si taki son leisi u abi fu taki anga useefi, bika kande a abi son sama, son leisi na a lafu pisi wai switi, ma bakaten den e kon a ini a tyali pisi pe den e denki taki boi, a problème fu mi ya, winsi mi lafu, a de a so gi mi ete. Na dati taki u akisi tide taki, mi baala, gi yu, fa i e si enke wan sama sa lasi howpu, en yu, wan sama di lasi howpu, san yu o taigi en tide fu a mu kisi enseefi baka, mi baala? Ya to. Dus a vraag fi i na ape, be na sani ipi di kan kon a sama lasi howpu. Enke fa a de ya, san di sa meke mi lasi howpu, a ná en o meke yu lasi howpu. Ye. I sabi son sama de ya, enke fa a de ya, winsi a wan permis a go pasa to, ya no fende, a sani de wan gaan sani gi en. Ma mi, par exemple, fa mi de ya fu mi pasa wan permis, ne mi no fende, a ná o bigi gi mi so. Ma a abi sama di kan lasi howpu na a pikin sani de kaba. A pikin sani de kaba. Baka dati da a abi taawan tu, a sa lasi wan sama fi en. Ma ai go anga sama i lasi tu. Da mi o bigin na a wan fu a mma. Teke fa a de ya, te i lasi wan mma ofu wan ppa, ma moo bun a mma, bika dati moo deki. Da i e toon wan dyali sondee boomiki. Ma sama á man kon taigi i taki, ei, mi sabi fa ye fii. I sabi enke te wan sama miti wan sama, den taki, bia, mi sabi fa ye fii. Sama á man taigi i a sani ape. Son moment di i lasi madre fi i tu. A moment di i lasi madre fi i, anga den famii fi i namo, den famii fi i namo kan teke anga i, da i yee, da i aliki, da i luku. Efu a de a i pikin, oke, yu uman, u si a wan kolibiman, ofu i man. Ma i sisa anga i baala, den tante fi i, den sisa fi i mma, den baala fi i mma, i si, a den sama de kan yeepi i surmonter a épreuve na ape. Ok. Ya man. Kon taki wan sama di e biibi a Gadu, a man go na a Gadu se, na a Gadu, a fii fu Gadu meke a fegete sowan sani, a kon taki surmonter sowan sani, kon, fa i si na sowan. Fa mi de ya, mi ná e go a keliki, ma mi á, ma a kan taki, anga enke fa a de ya, fu sowan sani miti en, da a meke wan prière, baka ten da a kisi enseefi direct. A kan ye, ma di na mi á yee ete anga mi á si ete, da mi ná o piki go na a se de. Ma kande a wan sani di kan. Ma kande a wan sani di kan, ma mi si enke taki wan sama di e go a keliki, ne sowan sani miti en, da den pastor o de o tyali anga en. Soseefi den taa sama di e go a keliki ape o kee gudu sani anga en. Bika te den sama di e go a keliki, a leti enke fa ala den sama fu a keliki den e kon toon en famii, no, da a tyai wan hii taa sani baka. We no. A baka te mi o gi wan taa toli baka. Ya man. Dus wan yali ten mi be de a ini wan nowtu. Ma na mi wan, omen boi u be de. I si. A nowtu san mi e taki ya so na a te i de a kopi. Ma wan fu den taa boi be de ape be moo swaki. I e fusutan mi? A man be moo swaki moo ala u. Ya man, en a koloku u anga a man de ape, i de a man taanga sikin. Ofuso da kande fitina á de a man ape, a be de a moo. Bika a man du omen man surmonter a épreuve en wan. Ya man. En moo te i de a ini nowtu, te taa piki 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 sani e kon baka, da i e yee enke a taa lasiti sani di e kon na a gudu di e meke a hii fasi de booko total. Dus a sani de seefi a wan sani di ná ala sama poi pasa en, a kopi sani ya. Ná ala sama poi. Kon taki gi yu a dungu osu sani ya, a wan fu den sani seefi di kan meke wan sama lasi howpu, kan du wan sani anga enseefi, kon taki kan kii enseefi. Ya man, i kan si omen fu den man di sowtu ya so. A omen fu den ya so den e poti na cellule d'isolement, bika a omen leisi a tonte fu kii enseefi. Omen leisi. Den meid seefi, ne fu, den meid seefi, a omen meid tonte fu kii enseefi. Ya man, ma den sani de u á yee den ya so. Ma den sani de na a omen fu den sani de u e yee u di meke den sowtu, omen fu den sani de kaba. I si, den sani ape seefi, no, wan fu den sani di e posele den sama a ini a life, den wan di e go a ini. Da kon taki sowan fasi, da kon taki efu wan sama de a ini a, i e taki wan sama si en, kon taki de a kopi, a man meke moiti fu teke contact anga en, gi toli anga en, den sani ape, na san meke a komoto a ini sowan situation, efu san na a solution fu komoto a ini sowan situation. Mi ná o koli a solution tu, na den sama di de a doose, den e gi a power. Ok. Ya man, i si enke fa mi de ya, ne ya mi baala, ne i de a doose. Ne i de bun, mi seefi de bun a ini. Ok. Sa fata i ten di i e teke nouvelle fu mi. Da i abi wan problème, u e taki. Ya man, ma a di so sama de ya, na den sama di a go miti na a pe a de anga en na mi e taki. Taawan anga soso ala boi e taki te, da den ala boi e fende a man koli convertir toon muslim. A no seefi seefi sani e pasa a ini. Den sama de ape, den sama ape, da den lasi den pasi kaba. Ok, ok, den sama, ok. Den ná e teli moo fu busikondee sama. Ye. Da kon taki a de fanowdu fu wan sama e aliki, kon taki wan sama de a soni, wan sama si en de a dungu osu, a de fanowdu fu ai teke nouvelle fi en, e taki anga en, winsi na a A primordial, a primordial fi i e teke nouvelle fi en. Kon taki winsi san a sama du, winsi kande, winsi san, winsi a sama kande na a sama, a ogii a du fu go na anda, kon taki kande a du ogii anga taa sama, winsi san a sama du, ma a de a dungu osu, i mu teke nouvelle fi en. We poli famii bun moo bun mati, na o koli. Ok. I kon mi de fu na mi baala. Ne winsi san a du. Te mi taki winsi san a du, winsi a man a terroriste, mi baala, mi anga a man ná e poli. Mi kan fende taa mati, ma mi á o fende taa baala. Ok. Ya man. Ok, a taa pisi, a taa question di u be e poser, u poser den question gaw gaw bika i si taki a yuu seefi go. Est-ce que gi yu, enke fa den baala be e taki, est-ce que lobi sa meke wan sama lasi howpu a ini a goontapu, gi yu, fa i fende sowan taki? Ma dati neen na a topo tu, neen meke den sama e moo lasi tu. Dati neen na a numéro 1 gi mi ya. Gi yu, lobi neen na a numéro. Ya man. Ná taki ai du mi. Ma te mi, enke fa den fu mi teke wan moyen fu wan sani di moo meke den sama e moo lasi, e moo lasi denseefi, na lobi. Na lobi e meke den sama e moo lasi howpu. Mi e fende taki den sama fu now, den no tan enke den wan fosi, no. Den ouvert tumisi. Yu anga wan man e kan taki tide, tamaa i de ne en Facebook, ne en Facebook ofu en telefon. En profil, den sowtu sani na ape, mi si enke a libi e go snel tumisi. Ok. En we, yo poi seefi tumisi. Te i anga wan man e libi, da mi saka, da mi teke ala a lobi gi en. A 100% a lobi fu mi, à l'état brut, da mi langa gi en. Mi á poi tu. U si u libi 10 yali, mi á poi. Mi abi wan pikin réserve gi miseefi. A dati meke son sama e dyombo, bika den e tomber de haut. Bika den be gi ala san den be abi. Ma son leisi i si a sama lasi, o man ya, mi denki taki a man ya swaki, bika na a lobi namo a saka gi a uman. Ma so taa sani de a baka tu. Kande go luku, ne en bai a osu gi a uman, ne en bai a wagi gi a uman. Dus ala den sani de e cumuler kon e meke i wani du wan sani anga iseefi. Ok. Da kon taki a solution fu son wan sani na san, fa i si san na taki na son wan solution, kan puu son wan sani fosi a sama go doo a étape de? I mu taki anga sama. Ok. Ma ya mu wakiti te a sani kon deki fosi yo taki anga sama. Ce qui veut dire, efi i abi wan soupçon taki, c'est que par exemple, i abi wan soupçon taki a uman fi i wani seefi. Ya mu wakiti te fosi i taki anga sama. Ala wan sama abi wan confident. Ala du a gaan anga fo di i e si waka anga, da i abi wan confident. I abi wan sama di e gi i toli. I abi wan sama di, comme di mi abi wan mati fu mi, te mi luku en, a transparent fu saide, bika mi sabi a langa toli. So seefi mi abi sama di mi e gi mi toli. I si, da mi e bigin gi wan sama tu taki bia, mi e denki a sama fu mi doti ye. I si, bia, na so ye man, na so mi si ye. I si, da pikin pikin, pikin pikin so, a o gi i conseil. Taki bia, i mali anga i abi pikin, da na gwe, na luku a dati ye. Ofu so du so ye. Ma efi i wakiti te ala sani kon deki, da be na a conseil di sama o gi i de. Ya, a conseil de ná o adapter na a situation seefi. Bika a situation kon pasa. Bika a sani deki tumisi, ouais, non. Ok, ok. Da a tuu taki a lasti question di mi wani poser, da a tuu taki, est-ce que gi yu a paiman moni sa meke wan sama lasi opo, sa meke wan a du sani anga enseefi tu? A wan pe seefi e pasa tu ye. A wan pe seefi e pasa tu. Ma a wan pe fu mi, mi gi en tu a leti enke a taa wan di mi be gi en fu ya. Parce que mi e si enke na seefi te a wakiti a deki. Ya mu wakiti te a deki, i mu bigin gi a toli a fesi, efi i poi ye. Efi i poi, ma efu a pasa so taki na a lasti momenti i kon gi a toli, da den sama meke moiti gi i. Bika mi á wani yee taki wan sama fu mi, wan baala, wan mati fu mi abi wan paiman, da mi á tyai go. Da mi á tyai ne serait-ce que 1 euro go gi en. I mu luku te wan sama dede. Pe den e fende anga pe den ná e fende, den e fende a moni poti fu beli. A so seefi den sama kan fende a moni. Ei, dus, di i taki a sani, dus mi rend miseefi compte taki, boi, a wan taanga sani, a wan tuutuu, boi, a taki di i taki a na wan tuu wil taki. Te i abi nowtu tu, te i abi nowtu tu, fu wisi a moni problème, a meke i gi toli anga a sama. Bika luku te a sama dede tu. Pe i á be e fende a moni, den e fende a moni go beli en. Na pe fu doo a étape na ape. A meke mi taki a toli fi i moi, mi baala. Franchement, a moi taki. Noiti mi denki. Ya, so a sani san mi be taki. Efu a sama abi wan gaan paiman, pe den lanti kon e taki, ei, tide, tide mi pai a moni ofu tamaa. I si. Da a sama de mu meke moiti fu en, ala en famii anga en entourage. Meke den meke a moiti gi en namo namo. Ai, bika mi, fa mi de ya, efu na wan sama fu mi, mi ná o wakiti te a dede fosi da mi sa wani poti a moni de. A betee mi poti en ne en libi yuu. I si? A betee mi poti en ne en libi yuu. Ya man, da u si, den sama o taigi i taki a abi problème. Pe ya o fende anga pe ya o fende en, yo fende a moni de kon poti. A betee iseefi go yuu wan moni a wan se, parce que i dati i ná abi gaan dette. I si? I ná abi gaan dette. A yo, mi e si omen sama e meke prêt bai osu ya. So i si, a ná denseefi o. A wan sisa e meke a prêt, den de tu sa. Wan abi wan CDI. A taawan ná e wooko. A wan di abi a CDI, ne en meke a prêt gi a taawan fu a bai osu. Baka dati, ai danki, ai luku fa a o pai en pikin pikin. Ala den sani de de a ini a libi. Luku, we go kasi moni. I si? Ok, a mi fende a moni ya so, i abi wan gaan moni paiman. Mi e gi fu mi seefi, baka dati, ai kon gi mi pikin pikin. Ei, mi á koti i, ma Miranda taki wan sani, yo sa taki, ma ya a toli san mi e si taki, baakaman don, tamaa den o go taki a toli baka. En fait, mi si enke taki u mu feegete, u mu fika den sani de taki sama o go taki sama baka, te i go akisi wan sama sani, taki a o go taki baka. Ma mi o taigi i, mi e si a toli wan sani. Efu a mi tata de wan gaan paiman, enke fa a de wan gaan paiman fu pai, ne yo, efu a á pai en, a o abi problème, no, no, ya o si, yo poti a ganda anga ala en pikin. Ne wan sama, u si, ne en baala ofu en sisa e yeepi en pai en tide. Ya taki, a taki den tamaa. Est-ce que il vaut la peine? A momenti a sama teke taki na i komoto a ini a... Bika wan fu den sani de tu, wan fu den sani de tu, mi baala, na a sani de e kii wi, wi enke, we taki fu busikondee sama, na a sani de e moo kii wi a ini busikondee sama. Parce que i denki taki, ei, enke fa i e taki ya so, kande na a man ya sabi du a sani di mi abi fanowdu. Na pe fu mi go akisi a man, na mi e tan ape anga a nowtu, mi e de ape, mi e de ape, mi ná a sama fu du, fu di mi go akisi a man, fu di mi e feele enke a man o taki baka. No, te a sabi, a sabi, winsi i meke a moiti seefi, a sabi, a sabi. Ya be leli fa a momenti ya, da san miti i de nownow na ape, na ya be wan sama fanowdu. A sani de na i de, anga sama wani i e libi. Anga sama wani i e libi. Ma te wan sama de a ini nowtu tuutuu, da a sama wani de, a baala ya o de directement, wan abi fu basi. So a de, mi baala. Te i de a ini nowtu tuutuu, directement, a baala ya o de basi. Dus mi, na so mi e si en. Ok, mi baala. Dati o taki wan holi tumisi anga moo, dati o taki na i seefi sabi kaba taki fi i be pasa wan message, den sani, a message be o pasa gi den. Ala den sama, kande wan sama de ya so, wan sama e luku i, a abi wan famii, wan baala efu wan sisa lasi howpu a ini a libi, taki kande next na i go gi en moo a ini a libi, a á wani de ya moo, a ná e fii enke a de a ini a libi ya moo, san i be o taigi en? Ya tu, mi, efu mi be pasa wan message na moo moo a gi a jeune génération, bika den dati swaki fuulu. En a fosi peesi a den wan di e lobi taanga tumisi, den wan di e opo lati ati. I ná o koli, lobi a switi sani. Ma a tyai switi, a tyai i go bun, da ai switi. Ya man, a ná tyai i go bun, ai bita. Sabi enke fa i lobi deki, a so a bita seefi e deki tu. Da a taawan gi den sama di e suku fu kon wan sani, ma ala yuu den ná e sende en. So da den wani lasi howpu. A abi son leisi, a mu denki taki a buuse Gadu buuse, a doo yuu, a doo ete. I si, a doo yuu, a doo ete. Winsi i mati fende fi en, winsi i buurman fende fi en, yuu á doo ete. Ya man, yuu á doo ete. Da baka dati na a taawan gi den sama di kande den lasi wan sama fu den. Da fa tu i daai en go, i daai en kon, a sama de ná o kon moo. Ma den sama ape, a den sama fu den. Kaa meke den feegete, ná taki den feegete a sani de. Wai a sani de go na a feegete se. Ma na feegete den feegete, parce que ya poi. Dus na ande mi abi fu pasa gi den sama, anga den taa sama tu di e fende taki e wani libi anga sama wani. Te i de a ini a nowtu, da ya wani taigi no wan sama, i wawan o sidon, da i wawan o dede. Ma di i o dede, ná i wawan o de a ini en, na ala den sama fi i e poti a ini nowtu. Ya man, den mu stop anga a sama e sani. Te i abi wan sani fanowdu, akisi wan sama. Son leisi a sama di a poti denki ne e puu i a ini a moo gaan nowtu. Tuutuu. Ok, mi baala. Ya man, dati mi abi fu taki. Moi taki, mi baala, we bigin. Ok, ya man. Ai, ciao. Ciao. Alikiman fu Radio Wie Loetoe, na we gwe anga langa. Dati o taki, mi fende taki a baala ya taki moi. Wan fu den taki di mi e taki na di mi tyai, a fu tyai kon a fesi, fa a baala ya taki ya. Mi wani da big up i seefi tu, a leisi. Fu san i be wani taki, bika a sani di i e taki na ape a tuu, taki son sama de ya so, a taki di i o go taki anga en a bun, taki fi i di i o go taki anga en, na ape a o teke en poti anga anda. Libisama enke fa u de ya so, ala wi abi sen a ini a goontapu, ne meke son leisi ya wani go akisi a sama a sani. Ma son leisi, pe fu a daai kon catastrophe, pe fu a go moo faawe, na a momenti i go wan sama. Live a ini Radio Wie Loetoe, fa anga i, sisa? I go moo faawe. I be siibi kaba o. Oh, no, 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 mi á siibi ete. No, i baala, ala fasi na i sori fu di u be mu teke i sensi, ma i seefi taki a sani e taanga, we wani aliki, bika i seefi taki tide na wan aliki, i sani we du, na wan sani pe we kengi denki anga useefi, na wi abi fu teke ten aliki den sama. Na san i be o tyai kon gi u tide, live a ini Radio Wie Loetoe. Oke, a tapu, ala sama, gaanwan anga pikinwan. En ya, mi aliki vanaf a bigin. En eigenlijk mi lobi taki wan sani, e flexi den sani ya, wan gevoelig sani. Ya man bepaal gi wan sama eigenlijk fa a mu seeka en libi of fa a mu du wan bepaalde sani, maar a motivatie. Leti enke fa i sikiifi, san kan meke wan sama lasi howpu. Na omen sowtu sani de, san wan sama kan lasi howpu. En mi lobi, te mi e taki wan sani, mi á lobi soi finga a taawan, mi lobi taki abaa miseefi. Omdat mi si enke taki te i wani faandi kon a ini wan sani, bigin a iseefi fosi i go a taawan. En mi, ooit mi be lasi howpu a ini omen sani, na ala dei i kan lasi howpu a ini sani. Ma san i e du te i lasi a howpu, fa i e paki en aan, pe i e go, sama a den sama di i anga den e taki. I fusutan? En luku, bijvoorbeeld, mi o gi wan simpel wan anga mi sikoo. Mi go a sikoo, en mi de wan sama altijd mi be e denki fu abi mi universiteit tapu mi saka. En te enke a moment ya, a wan sani di e hati mi ete, bika a fu ede mi kon tan a Europa, mi fika mi mma, mi sisa, mi baala, mi ppa, ala den mi fika. Sa kon taki mi hii famii di mi anga den goo kon, mi fika anda. Mi abi sama ya, ma a mi famii, na a wan buulu, na a wan nen we tyai, ma ye begrijp mi, a famii, i mma, i baala anga i sisa anga i ppa, a den sama di a i famii, kon taki. En ala dei ai taanga gi i. A sa e go, i bun, i kan abi ala san i wani, materiaal ai se, lobiwan ai se, ma efu bepaalde sani di i wani a ini a libi, ya fende en, da a peesi de e tan leigi. En bijvoorbeeld mi, a peesi fu mi sikoo ya, a de wan leigi peesi a mi ete. Omdat mi be fika mi famii a baka anga a bedoeling taki mi e kon ya fu kon kaba mi sikoo, fu mi daai gwe. Oké, a libi kenki, ye bigi, ye denki taa fasi, i du ala taa sowtu sani a ini a libi. Oké, ai go, mi bun. Ma te mi sidon sondee, da mi e luku taki, hei, ma ala dei a sani e kon a ini mi ede baka, bijna ala wiki, ala yali e go, yali e kon, tu yali kaba, fo yali, feifi, ai tan, da mi taki go a sikoo baka, go kaba i HBO sikoo, bika a fu dati i be e kon ya, i fusutan, go kaba i universiteit, a fu dati i be e kon ya. En den sani na ape, mi be lasi howpu, ma den dei ya mi e si taki, hei, mi á mu lasi howpu, bika kon ya mi abi wan bun wooko, bijvoorbeeld, ma go baka, i mu taki anga sama. Mi abi wan vriendin, ma mi e si en enke mi sisa. En en, mi anga en e taki, en mi anga en be e go a sikoo sama, ma mi e si taki enseefi kaba en sikoo, da mi e luku ne en, da mi e taki, sowan sani mi wani, en winsi a ná wan sikoo, a sikoo sani u du, ma efu mi anga en be bigin, da mi wani kaba fu mi tu. Plus mi abi wan sama, mi e go altijd te mi abi mi probleem. Mi nái go a mi mma, mi nái go a mi ppa, Gadu ne a mi yeepi. A moment mi swaki, mi e fii enke wan sani nái go bun. Kande mi lobi kee, mi e kee puu en, na te mi kaba kee, da mi e begi. En mi kan taigi i taki i abi sama di nái biibi. Ma i mu luku wan bonuman, mi á sabi bonuman ye, ma a san ye si ye yee fu sama, wan bonuman seefi, te a o du wan sani of te ai taki wan sani, a o kai Gadu, omdat a sabi taki wan man de, wan sama de di e yeepi. I fusutan? En mi, mi e si enke te mi begi, mi e kisi antwoord tapu omen sani. En door begi mi e si taki omen sani, omen kengi e kon a ini mi libi ini. Vanaf pikin mi sabi keliki, i fusutan, mi á sabi en na wan taa fasi. Mi mma leli mi taki go suku na ape yo fende yeepi. A wan sani di a leli mi te fu kande ya, kai Gadu, taki anga sama di ye fitoow. En dati mi wani taigi den sama di e lasi howpu taki ya mu lasi howpu. Wan Gadu de, en abi wan protocol, abi wan sani, ye luku go suku a ini yu osu ini wan punt pe i wani go. En efu ye tan luku na a punt na ape, da yo si taki howpu de. Ala dei i go, ya mu go e luku san miti i a ini a libi. Ala wi ya, gaanwan, pikinwan, guduman, pinaman, ala den abi problema a ini a libi. Ala den e lasi howpu wan leisi. No wan sama no kan taigi taki den no lasi howpu wan leisi. Efu ya lasi howpu a ini a libi ya wan leisi, i ná o go. Na problem nanga lasi howpu, a den sani de e meke i go. Bika da te i luku pe i komoto, da ye taki, ei, mi taanga. En daarom fa mi de ya, son sama o go e denki taki a mi e si a bun a bun of san, altijd mi e taki wan sani, mi no perfect, ma mi sabi pe mi komoto. En a ná son leisi yo taki bigi, ma yo taki a ná sama tyai i kon pe i de. A iseefi, bika sama kan e taki anga i, ma efu i nái teke, i ná o doo a pe i mu doo. I fusutan? I ná o doo noiti a pe i mu doo. Wan sama mu toto i a i baka mindii, te a sama de toto i, da iseefi go moo faa. Ma efu ye sidon, ye taki, a Gadu baa, Gadu baa, ye daai, ye luku, ye luku ala den fo se fu a osu, i ná o meke en, a ná o go. Gadu taki opo, wooko, da mi o du de rest gi i. A á taki sidon, da mi o du gi i. I fusutan? A á taki a sani, a leti enke i kan gudu wan toon, ma i mu luku sama di e gudu first, i mu luku, vaak genoeg den nái bereiken, vaak genoeg den á sabi san a pina, kon u taki en so. Wan sama di pina, ne a kon abi, a sama de, ai moi gi i fu luku op a sowan sama. Ai moi gi i fu yee en verhaal taki, oh, na a sani ya meke a doo na ape. Dus noiti ya mu lasi howpu. En efu i lasi howpu, kon taki, na kon taki, a ini san i taki, kon taki be na wan sama di wani lasi howpu, ne enseefi mu teke enseefi fu a mu subi baka. Na kon taki na sama o meke a subi. Luku, a ná taki a iseefi, ne mi e taigi i tu, i kan taki anga sama, sama kan e poti taki a i yesi, ma san i wani, te den sama taigi i a sani, san i e du anga den sani na ape. Te a sama taigi i taki kuya, opo, bijvoorbeeld, wooko, wan, u teke lawlaw simpel sani a ini ala dei libi. Kande i ná abi wooko, i e solliciteer, i e suku na ala peesi, i nái fende wooko. Ma i e sidon na, of kande i wani wooko, ma i nái suku wooko, kon u taki en moo moi so. I nái suku, ya o fende. Winsi i kon taigi mi taki, oh, mama, mi á man fende wooko. Da mi o akisi i taki, ma i solliciteer? Da efu i taigi mi taki ya solliciteer, mi antwoord o gi i taki, kon mi yeepi i sikiifi wan sollicitatiebrief, da i poti na ala peesi. Ma kande son sama, yu o sikiifi en gi en, kande a tyai go poti a wan peesi, of a poti na ala den fo peesi. Efu ala den fo peesi bel en taki ya fende, ai stop. Omdat a lasi howpu. Ma juist omdat ala den fo de taigi i taki ya o fende a wooko, juist i mu go moo faa. Sikiifi baka, poti na a vijfde, poti na a zesde. Sama taigi i taki a du fu ai tyonkai. I fusutan? Ala u abi sani di e downu a ini a libi. Ala u abi sani di e nangaa wi. Mi dati, mi a de moo simpel sani. Son leisi tu mi e akisi miseefi taki, san mi e suku a Europa? Den lobisama fu mi de a Saanan. I fusutan? San mi kan du fu bijvoorbeeld mi mma sa de a mi se, san mi kan du bijvoorbeeld fu mi gaan sisa anga mi gaan baala sa de a mi se. I fusutan? Luku mi ppa, mi ppa dede. Mi á go doo fu teke afscheid fu mi ppa. Mi á go doo, a beli namo mi go, ma mi á si mi ppa fa ai dede. Efu mi be e tan a Saanan, mi be o si den sowtu sani de, mi be o meke en mee. So den mi mma e bel mi, a taki ma mi á e fii bun, mi taki ma begi of ya, yu e taki anga en, ma eigenlijk yu e wani baasa i lobisama, yu e wani de a pe den de. Son leisi yu e fii siki ya, yu e wani waka go a i mma, ma yu á poi. I fusutan? Dus ala wi ya abi wan sani di e meke i fii down a ini a libi ini, ma san yu e du anga en? Mi dati mi e kee mi en puu. Mi ná a fuu mati. Yet mi e teli den tapu feifi finga gi i. Mi ná abi, en den feifi na ape, kande wantu namo mi anga yu o gi dipi toli fu mi. Dus mi dati mi e kee en kai mi Gadu. Mi á sabi fu sama, mi á sabi pe yu o go suku en, ma mi dati a mi Gadu a mi taanga. En mi e si taki te mi begi, ai gi mi antwoord tapu omen sani. Son sani ya e kisi antwoord ne en tapu, omdat i ná abi fu kisi antwoord ne en tapu, a useefi e meke en moeilijk gi useefi, i fusutan? Dus ya, dati mi wani taki, ma ya, son leisi ai moeilijk, ya sa san i mu taigi wan taawan, te a taawan de a ini en nowtu ini of san, ma san mi wani taigi den alikiman gaandi, gaanwan anga pikinwan. Ná lasi howpu. Focus, sabi taki, a ini ala wan dieptepunt san i de, den e taki wan olo san i de. Ne i wooko ne en, en na ape Gadu e wani, te i de a ini a olo, na ape ai meke i toon wan. San winsi i booko tide, akisi en ke a booko i, da a meke i baka. Da yu o si taki fa i be de, i ná o de so moo, yu o kon moo taanga eruit, ma i mu wani, i mu wani wooko go miti a sani di i wani. Teke pampila, sikiifi san i wani. Ai yeepi mi, mi ne sikiifi taki, hei, Sher, fosi a yali tapu sowan sani mi wani en. Efu a á lukt mi, taa yali mi e go gi en baka, en vaak genoeg a lukt, ai, ai lukt mi. Ne enke mi ai teke 5, da mi poti 6, taki ala den 6 de mi wani a ini a yali ini. Kande mi poti 6 a pampila, winsi wan, mi e sorgu taki mi realiseer wan, da mi e de tevreden anga miseefi taki oke, ya, i meke en tenminste anga a wan kodo ya. Ma efu i teke sigisi sani, a ná o wooko. Wan libisama, ya taanga so fu du sigisi sani a ini wan toon, i fusutan? A dati mi be sa wani taigi den, en te nowtu tyai fuka, taki anga sama di yu e fitoow, kai a Gadu. Ya, a dati wan be de a mi denki mi taki. No, ma i taki moi, i taki moi seefi, donc, da sama yee yu, san i taki? Fu wan sama abi wan sani fu taki, na meke a taki wanten, fu wan sama abi wan sani fu sikiifi, meke a sikiifi wanten, ke u piki wanten seefi bakaten, na i go luku. Ma san i taki ya so, i taki moi. Na we taki, taki many thanks ete wan leisi fu san i taki ya. Da tu taki, a de fu mi akisi den vraag, ma ala den vraag i piki kaba fosi mi akisi. I piki ala, i no wan ete. Da we taki, ala fasi, lobi gi i, pasa wan bun neti. A bun seefi tu, siibi moi. Pe Shata de? Shata de, Shata be kisi wan pikin problème, ma continue, i si, ça va. Na abi fu tyai wooko go de, ma wan gi o miti fu den wooko. Ok, a bun. A bun seefi tu, da u siibi moi. Ok, bye bye. Ai, lobi. Doei. Alikiman fu Radio Wie Loetoe, Radio Wie Loetoe, da i si taki a sisa taki puu kaba, alikiman fu Radio Wie Loetoe. No wan taanga sani fu taki, bata i si, son leisi we pasa a ini son sani, na i abi sama fanowdu fu taki, bika taki de fanowdu, a o koli u seefi, bika mi enke fa mi de ya so seefi, mi ná o koli u, ye, mi abi fu taigi u a tuu taki, mi na 11 yali, ala fasi mi o gi wan pikin toli fu mi tu, mi na 11 yali mi de a Europa ya so kaba. Na di mi kon ya so, na i si, Sisa taki, a be e fende en bun enke fa i be wani, den sani na ape. U kon ya, mi anga wan mati fu mi kon ya so, mi o gi wan pikin toli fu mi anga u, mi anga mi mati kon ya so. Ala den plan fu mi di mi be komoto na Guyane taki di mi o kon ya so, a so mi o du, fasi fa mi e si a libi taki di mi o kon ya na so so so. Nowan fu den á go enke fa a be mu go. Te fu kaba, i abi fu kon lei, a sikoo i be e kon fu go, i abi fu lei gi mma taki na pikin sikoo ye go, disi o dati, i si san, fu kaba, fu den mma fu u, fa den na, i á be intéressé na a sikoo sani, i abi fu lei fa den e kai en. Ma ala, mi á lasi howpu, bika ná mi wawan be de, mi anga wan mati fu mi be de. Mi sende wan special big up gi Mezak, fa i yee mi, winsi a ná o yee mi, kande wan sama o yee taigi en. Mi anga a man kon ya so, we taki anga useefi, mi anga a man e daai daai, we galère kon, we galère kon, 11 yali mi kon ya, mi de ya so kaba. Mi anga a man we daai daai daai. A ini den esito yali, nowan sani ná e go, ya e fende nowan moni, wan buuku seefi ya man bai, i si fa. We lon e suku, we lon e suku yeepi, suku yeepi, na ala se a be e go. Kon ya so seefi na oteli ye pai e siibi. I si, ma noiti u lasi howpu, ye sabi no. Mi be de anga wan sama di e gi a motivation. En a sani de important, alikiman fu Radio Wie Loetoe. Winsi kande ya o oli en enke i gaan mati, fa den e kai en, taki a man anga i, a i mati, na ala i toli yo gi en, ma abi wan sama a i se di e gi a motivation. Wan sama di e gi yu, winsi a sama, á forcément taki a pasa a ini a sani, ma a sama di e fusutan pikinso fa toli fi yu. Na a kan yeepi. Winsi kande ala san a o go e gi, ya o go e teke taki, ye, san a e gi ya so, yo libi enke fa den e kai en, ma teke pikinso san a e gi. E filtré, e filtré san a e gi, na e wooko anga yu denki, bika iseefi abi wan pikinso denki fi i, bika ya o denki taki wan sama o sende i go du so, na yo go du so, bun directement. Yo wooko anga san a o gi i pikinso, anga dati di yo combiner den tu, di fi yu kon na a wan, na kande i libi sa go moo bun. Ná taki a o go enke fa i wani, bika noiti i libi ná o man go enke fa i wani. Nowan sama libi ná o man go enke fa i wani, ma kande a o go waka sal, a o waka A4, a o waka saafi saafi, na a pasi pe yo fende wan pikinso betee libi. En ala wan betee libi we suku, ma denki taki wan sama e opo tamaa, na a denki taki en wani gudu, fa den e kai en, na wan betee libi we suku, bika mi á denki taki yo opo da i wani gudu, da i gudu so, no. A kande i abi i solution, ma kande u mu, tamaa ná abi a solution fu wan gudu so, bika ala sama, mi denki ala sama wani de a bun tapu. I sabi no. Ma ala teiti abi wan sama a yu se di anga i e taki, a de important fi i anga den so wan sama taki. A important fi i anga wan sama e gi toli. Ala winsi na ala sowtu toli, ala sowtu lawlaw toli ya, i mu e gi anga wan sama, oso yo lasi iseefi, ala teiti yo go lasi iseefi. En son leisi den sama e taki, ye, kande wan manengee, ye, ya mu kee, den sani de i mu... Non, son leisi a de fu i kee, bika a kee ne e soulager i. Wataa ain e soulager sama fi i á be sabi. Wataa ain na wan sani di e soulager sama, alikiman fu Radio Wie Loetoe, mi e taigi u tide. A omen leisi enke fa mi de ya so, mi á o koli i. A te i kee na ape, a wataa ain e soulager i taki ye, i pasa wan étape, i puu ala a buulu fu de a ini i ati fu pasa go a wan taa se. I mu taanga a ini iseefi. En a taanga di yo taanga a ini iseefi, son leisi a ná e komoto fi iseefi taki ye, na a e komoto fu wan sama di o gi a motivation fi i. Gi toli anga sama. En ala den sani di mi e du ya so tide, den moiti di mi e meke ya so tide, enke fa a radio de ya so tide, a radio a wan fu den sani di meke mi moo taanga ya ala den dei. Ala dei mi e si fa a goontapu e taki, ei, son problème di e doo ya so, no, te wan problème kisi i, ya mu kai dede noiti. A sani na wan fu den gaan mistake. Noiti wan problème mu kisi i, da i kai dede. Dede e teke kon kaba, tyen yu doo fu a dede, fu a teke. Luku omen sama, omen sama u abi di dede gwe kon so. Sondee den sabi saide den dede. Da yu di de ya kande, ye fende wan pikinso nyan e dede, da wan pikin problème miti, na yo kai dede. No, ya mu kai dede. I mu taanga a ini iseefi. A dede di ye kai fu kon teke i neen, a libi, a abi taa sama di de a sikikama e begi libi taki meke a libi gaan anga ala a siki fi en na ape, fu a libi gaandi fu a mu si wan sani, kande a mu si wan pikin pikin fi en tamaa, kande a mu si wan... Kande a be e si seefi, ai begi Gadu taki, soso fu a si wan dei, na yu fu na a pikin problème di i abi ya, na i wani kai dede. No. Tide fi i man fende nyan fu nyan, ná kai dede. Bika a goontapu ná e daai a i wawan, a i wawan tapu ede. A goontapu bigi moo enke san i e si ya so, moo enke san i e denki. Go luku den sama na Afiika, omen sama de na anda, ná e fende fa den e kai en. Mi go si anga mi ain. I e fusutan? Ná kai dede fu lawlaw sani. Taanga a ini iseefi, a so mi wani taigi u. Ok, na u go teke Nitiga fu a meke en conclusion gi u. Live a ini radio u tu, Nitiga, yu conclusion, baala. Iya man, Flexi, bia, mi taki ala mi sikin goo maka so, bika i sabi a goontapu ya to, man, na toli, mi e begi den sama. I si ala den sama di beli kon ya, Flexi, di mi pasa, den sama di beli kon baka, ala u na a seefi taki u taki, o mama, taki no wan kengi sani a ini, i sabi fa to. Ma fu den man taigi den sama taki lobi, den meke attention anga lobi, no, na a te fu a goontapu du e libi a ini ya. Mi be taki i mu gi wan sama lobi pe te i poi gi en, den man ya, anga en pasa. Mi sikin goo maka, dus tide a sujet ya to, man. Franchement, den sama mu sidon na den aliki goontapu. Ya, dus a goontapu ya noiti i á mu si enke taki na i wawan problème e miti, man. Ná i wawan problème e miti. No, ala sama de a ini problème. Son leisi kande a kuutu ya go kuutu gi sama, ma te a sama o kon kuutu gi i, fi en problème gi i, taki kande mi lai anga paiman, mi lai anga so, fa den e kai, i de anga di fi i de, di fi i de e wakiti, ma kande i á man kuutu gi sama, kande i ná abi a kaakiti fu kuutu gi sama, ma iseefi, ala u lai anga problème, no wan sama de ya na a wan taki a ná abi. Iya man, ala sama, no wan sama a goontapu o kon de a ná abi problème. Ala sama abi problème. No denki taki di i abi wan problème da i komoto da i go kii iseefi. I libi dii moo enke san di a problème di i de a ini, a libi fi i moo dii. I sa na ogii fu a sani. Bika a problème di i abi de, di i e go kii iseefi de, san i denki i e tyai kon? Na moo problème i e tyai kon gi wan taa sama a baka. I e tyai problème kon gi i famii, kande efu i abi pikin, i e tyai problème kon fika gi den pikin fi i na ape. Na moo problème i e tyai kon gi ala sama. Di fi yu problème e kon miti ala den taa sama ape. Ya man, ya man. Den sama mu meke attention anga den sowtu sani na ape, bia. U stop fu syatu i libi di Gadu, dede e kii u kaba, dati u sabi kaba taki na automatiquement san di de, en na naturel, i sabi to. Da i e suku fu puu di fi i libi di Gadu gi i a goontapu ya so. En mi á e blame i tu, ma u e suku fu taigi i taki a no bun. Meke moiti fu a pisi de fi i kii a pisi, da a kii pisi to. Kii iseefi fu lobi ede, surtout fu lobi ede, bia, e kii iseefi fu wan libisama ede, man. Parce que kande i e kii iseefi fu wan man ede, efu i kii iseefi fu wan man ede, i kii iseefi, a s'en fouter complètement anga a di de fi iseefi. A de a baaka gi i seefi, e tyai a baaka gi i seefi. A feti a e feti fu den puu en fu a go du taa sani a ini en libi ini. Bah oui. Ala wan sani di i du anga iseefi. Yu, i á de a moo, i si a problème de, i á de a moo, ma wan sama i fika a problème de gi. I á sabi, no? Ma goontapu a swali, wan sama Aliki a frow to. No, meke a conclusion fu mi, no, gi a sowtu toli ya. Aliki a frow di be beli kon, a be taki wan sani to. A frow taki a abi sama e weki mamanten, da a e kusumi, a ná abi neks fu du a ini en libi ini, i e fusutan. So, mi to Flexi, i sabi san na den sani di e meke mi lafu, fa mi de ya. Mi abi dii sani di e meke mi lafu a ini wan dei ini, di e meke mi feegete problème. San de? Poku. I mu e luku taki mi lobi singi poti a statut, mi lobi singi, mi lobi piisii, mi lobi dansi. Mi, na den sani de e meke mi feegete problème, man. A tweede wan na taki te mi si mi pikin mamanten, mi anga mi pikin e lafu, den pikin, a pikin mi e soi, mi anga mi pikin boi, mi e bali den, mi e stop, mi anga den. U e taki taki, son leisi a e go a lobi fasi, son leisi mi ati e boon a den. Den sani de e meke mi feegete problème. A di fu dii, te mi go pee mi bal, ala sani mi e feegete. I e fusutan? Bika te i de a ini problème to, te i go a wooko to, wooko seefi ná e switi gi i, Flexi. I e fusutan? Son leisi a pe i mu go du wan sani pe i e lafu. Son leisi wan poku fu wan man singi to, man. A daarom meke mi e taki, be na wan poku man ya tu, bia. Singi bunbun sani sa meke wan libisama komoto a ini problème. I e fusutan to? Da mi, den sani de to, man, na koli mi fu mi weki mamanten, ne en kande na den buto. Bia, te mi teke mi écouteur poti a ini mi yesi, mi e aliki poku, a dansi mi o dansi de, en solanga mi dansi tu dii poku to, man, mi feegete problème. I e fusutan to? Mi, a so mi e libi, man. Ma na san mi o meke a conclusion fu mi, mi o taki, be na mi ná abi fu san mi o taigi den sama ya, bia, ma enke a sani di mi sa taigi den sama na goontapu nownow, enke fa u de na a radio ya, san mi o taigi den tide. Mi á taki den mu teke, ma u e kengi pakisei anga useefi, na taki, te i de a ini wan problème to, mi e begi den, meke den á kii denseefi moo, bia. Sama kii denseefi tumisi a goontapu. En nownow i mu e luku taki fuu sama e kii denseefi a goontapu ya. I e fusutan? Dus, leti enke fa ala den taa sama taki pasa na ape to, i mu abi wan sama di i anga en e gi toli. Ná taki fi i teke a hii goontapu e gi toli, winsi a yu mma, winsi a yu ppa, winsi a yu baala, winsi a yu sisa, ma i mu abi wan sama di i anga en e gi toli. Winsi ná i famii to, ma i mu abi wan gwenti man, wan mati fi i di i anga en e gi toli. I e fusutan? Di kan poti i a pasi. I á mu abi wan mati di o taigi i taki, oh, bia, efu na mi, mi be e kii a man de. Efu na mi, mi be e sutu a man de fiingi a doti. Ná den mati de na mati. Den sama de ná sama di i anga en mu libi. Ma na wan sama taigi taki, ei, no to, man, Flexi weli mi ede, man, mi o go sutu Flexi towe. Da i mu abi wan man o taigi i taki, da i e law, e man di e sutu Flexi towe, mi anga i ná e nyan moo, i á mu kon a mi osu moo, i á mu kuupeli moo, mi anga i ná, i si, i á mu muliki mi moo, e man di e go sutu Flexi towe. I e fusutan to. Den mati de i mu abi, en den man de e bun mi to. Efu na deki boo fati i abi, ofu i abi wisi deki boo fati to, man, i á man go sutu a man de towe moo, bika san a man de taigi i, da be na a man gi i kaakiti fi i go du wan sani. Ma wan man di e encourager i anga sani. Te doo seefi a ini a libi ini, ne yu mma di meke i, ne yu mma e encourager i anga sani fi i go du didibii sani a goontapu. Enke leti, a ná tuu yu mma lobi i. Yu mma seefi no lobi i. Te doo i baala, ne i baala e encourager i fi i go du sani anga sama to. Den sama de no lobi i. A kan taki a wan man san de a ganda, ne e taigi i a tuutuu sani. Ná ala sani di i mma taigi i, i e si enke taki a ini a négatif fasi i mu teke fu di na i mma, da i mu teke, da i go du anga sama. I mma seefi, son leisi, de ape e leli i lawlaw sani. Somen fu den mma e leli pikin lawlaw sani. Somen fu den mma fu goontapu e leli pikin lawlaw sani. Somen fu den boi ya e go a osu ya, te i yee den go a osu go teke goni, den go sutu sama towe. Te a mma sidon, a sidon leti ape o. Ma a ná e bali a pikin fi en. A wani fu a go sutu a taa sama towe. Ma yu enke mma di opo para, da i taki, kon ya, sutu mi towe. Kii mi, di na sama i lobi kii, kii mi puu ya. En mi e diingi sani kii miseefi gi i. Di a wan pikin di lobi en mma, a ná e go du en moo, ma fi i sidon tei futu so taki e meke a sutu en, mi pikin ná e teke du en gi fu sama. I á na wan bun boo fati mma. Leti enke i sa go bai wisi, e tyai en kon gi i pikin taki teke, wooko anga pikin sama a goontapu. I e fusutan? Da i á mu si enke taki di i de a ini goontapu kaba, da goontapu kaba gi mi. Enke fa mi de ya to, Flexi, mi á lasi mi ppa ete, mi á lasi mi mma ete. Te anga now den de anga mi ete, i sabi fa to. Ma Flexi, den taki te i lasi wan bun tii fi yu, a i dda i lasi. Te i lasi wan bun tia fi yu, i lasi yu mma. I e fusutan? Somen sama de a ini famii ya, en mma noiti kiya en wan dei. Bun paa den man de a ini famii ya, en dda kiya en noiti wan dei. Ne en tii kiya en. Ne en tanto kiya en, i sabi fa to, man. Dus mi denki fa mi de anga nowtu, man, mi o holi. Ma mi e libi. Mi, mi e libi fu mi, mi e si a goontapu taki, oke, a sani a naturel, i sabi fa to. Mi, mi e si taki dede de tu a wan sani di positif a ini a libi ini. I e fii en, i sabi fa to. Mi, fa mi de, mi a wan man di á be e kee gi dede. I e fusutan? Ma mi no mu a lasi wan fu den, lasi omu fu mi di dede a tone fu mi. Mi kee te, ne be na efu sama ná holi mi, mi e kai a doti bun. I e fusutan to, man. Ala mi sikin e dansi enke kaasi tiki. Dus i e si taki a wan sani di e libi. I e fusutan? Ma mi e libi. Mi, enke fa mi de ya, daarom meke mi e, toujours mi e taki, mi á man go du wan ogii anga sama a goontapu. Bika mi ná abi sama fu yeepi mi. I e fusutan to. Mi na mi mma wawan toon nownow fika anga mi tanto, fa wan mma di a abi, fa wan mma a wan dda, man. I sabi fa to. Mi ppa, te en baala di a kan taki i meke kon a goontapu, enke fa mi abi baala anga sisa fa wan mma, wan ppa so, man. Mi ppa ná abi, na a man wawan toon de enke en mma pikin. Da Flexi, mi poi go du wan ogii anga sama, sama o yeepi mi? Mi á poi go du ogii anga sama, man. Daarom meke mi gaan nenge, ma mi e suku toujours taki mi á mu du ogii anga sama. En mi á e go kuupeli fi i kon taigi mi gaan taki fi i, ya mu kon toon wan taa sani gi mi anga i. Daarom meke den sama, meke den libi koni. Dede de, dede de a goontapu. No du wan ogii a goontapu fi i mu lasi, lasi komoto a goontapu. Da te i dede to, ya e kon ya moo, man. En ya mu biibi taki te i dede ya e libi moo. Te i dede, i dede. A daarom meke te i si wan sama, libisama, dedesama ná e nyan. Te i yee den sama e towe nyanyan a doti gi dedesama to, a ná e nyan en, na sumee ai hali. Den sopi di i yee den e towe a doti, a yooka ná e nyan en. Na sumee den e kon teke. A daarom taki efu sama á gi i nyanyan, i ná e nyan te i dede. I e fusutan? A daarom taki ya mu wani dede, u si dede de to, ná puu iseefi a goontapu ya. Meke a dei fu Gadu doo, da i gwe. En i mu abi biibi taki wan sama no man kii yu. Bika ná en gi i boo. I sabi fa to. Dus libi a libi koni, seten pe te i poi, libi i libi di i wani. Mi fa mi de ya, daarom meke nownow mi mentalité so nownow ya, so leisi ape, kande mi be o wani tapu mi mma fu go a sama peesi, kande mi be o taigi mi pikin sa, fu taigi mi pikin baala taki, man, ya pe i de, mi wani ki go ne Flexi. No fika a uman da mi go, da a go ne en dansi fi mi, ne en peesi a wani go. No fika a pikin baala da mi poti taki, taki baala di o go tyai iseefi gwe, man. Seten so, ná suku sama mofu i. Wantu ai libi langa moo, sama i dede, i sabi fa to. Efu na wan uman ya anga en libi, no bloquer a sama libi, meke a sama no man gi en winta, meke a sama boo, i sabi fa to, cousin. Ma taki anga a sama, meke a sama fusutan taki, te en waka waka anga mi a ini a tin taki ya bun, man, seten bun gi mi, ná gi mi sen. Efu a sama e fusutan i na a pisi de, libi a libi anga a sama, wantu a goontapu nownow a tof. I sabi fa to, Flexi. Dus meke den sama libi a libi, e baala, meke den á kii denseefi moo, meke den tapu. Te i anga wan uman e libi, du san i poi du gi en, ma ya gi en ala i libi. I sabi fa to. Ná si enke taki a sama ya noiti wan dei yu anga en ná o paati moo. Du san i poi du gi a sama ya a libi. En fi i e du wan sani, ne i si taki a sani ya di mi e du anga a uman ya, anga ala mi ati, tamaa efu kande wan dei yu anga a sama á de moo, da a kan kostu i taki yu o go kii iseefi. Baala, na pina du. Ná du. Ya man, meke den sama pasa wan lobi neti. Oke, mi baala, neti. Meke Gadu pasa en den sama, e baala. Sama di e biibi a den, a den gaandi fu u ete, meke den gaandi taampu a baka anga fesi gi wi. Ya man. U taki lobi gi en. Blesi neti gi den sama. Yes. Oke, alikiman fu Radio Wie Loetoe, i si taki u doo na a kaba pisi ya so. Mi teke yu special big up, i si fa u de ya so, big up ala den sama. En dati wani taki yu anga yu di be teke yu ten aliki a programa ya so tide, da we taigi taki too much love gi yu, dati wani taki sabi kaba taki u doo na a kaba pisi. Ma we taigi taki a weekend ya so fi i wani kon pisi, bika pisi de fanowdu so, den si a pisi ne i meke puu son budu fu den na ati ana. We taigi taki den baala fu ISWLT e go miti den baala fu Ren na anda, fu go teke wan pikinso pisi na anda, i si taki we go pee wan bal anga den baala na anda na weekend ya so, dati à partir de 14 heures. We go pee wan bal na anda, na fi i wani kon na anda, na i kon luku a bal de, libi makandaa tu, dati wani taki u o de na anda, barbecue anga bal o pee na anda. Wan lasi sama, we yee san a o taigi u gawgaw, bika i si taki a yu seefi a kon de moo, alikiman fu Radio Wie Loetoe, na fi i abi wan sani fu taigi u, na i meke wan pikin conclusion gi u gawgaw, yee san u be o taki tide live a ini radio. Fa, alo? Enfin, Flexi, enfin, enfin. Enfin, enfin, mi baala. Ai go saafi saafi. Honnêtement, honnêtement, baala, mi ná a neks fu taki moo. En mi gi da fu di piki a telefon, bika a système be sel. Den man taki ala sani. Ai. Ma mi wani rajouter wan pikin wan kon ete. Oke, mi baala. Su be ta point, en a libi di u de a tan. Te i si wan sama e meke moiti anga a libi, a sama ape pasa anga wan problème kaba. I sabi? En mi, fa mi de ya, mi bigin wooko yonku, saide, bika mi pa, si, a ná wan sensi anga en, i sabi, na wan, mi fa mi be e kon ya fu expliquer mi expérience tu, mi passé. Donc mi pa be wan alcoolique, i sabi? En tide a ná de moo, a man á e libi kaba. En mi si fa mi pa dede. En anga ala wooko, mi a pompier mi be e wooko, en a mi seefi go puu mi pa, en tu mi tanto tu, a mi seefi go diki mi tanto puu, bika mi tanto diingi Gramoxone. En a de ape, i sabi, mi be e wooko a pompier, di den man bel, di mi yee taki den kali a nen fu mi tanto, a mi seefi go. I si? En den sowtu sani ape, i sabi, yonku yonku, 17 yali mi bigin wooko a pompier. A taa dei a fosi mi tapu a wooko ape, en omen be mokisi fulu anga dede, en sensi te di mi abi 17 ans et demi, ne mi ná e booko mi ede moo anga a libi, bika i sabi te mokisi fulu anga dede yonku yonku, da i e si a libi wan hii taa fasi. I sabi? En mi, san mi wani taki, taigi den sama di ná abi a biibi moo, di lasi a biibi, di feni taki den na koloku. En tan u taki, den sama e taki we, fu abi wan mati, u taki anga mati, ma mi, san mi wani taigi u, en mati, u meke attention anga mati. Bika so yu mati toku, na a mati e kaba yu libi. Ai, tide i anga a mati de bun, ala sani e go bun. Ma tamaa te i anga a mati poli, ala i libi ai poti a ganda. En te i luku den omen sani, taawan e poti foto sani, seks sani na WhatsApp e circuler. Na a mati, i seefi sabi, kande a mati go miti a sani, a sani na i anga a mati ná e taki moo, da a sani ape e transférer. En den sani ape toku mi mokisi fulu anga gaan gaan sama, en mi á abi mati fu mi yali. I sabi? En a mati ne na problème. En fa mi de ya, mi be abi problème kaba, mi be abi problème. En na wan gaan gaan sama, wan Afiika papa, be e wooko na l'hôpital pe mi be e wooko. A taigi mi taki, biya o, yu á mu meke no wan libisama confiance. Même yu seefi, yu á mu meke i seefi confiance. Saide? Bika te lusu be e kisi i, te i wani pefu, da i kai a i sikin. I sabi? Donc, a sani di a man taigi mi ape, ça veut tout dire. Sabi den Afiika, den lobi abi den dicton, den sani, den nongo. En a man soi mi a pasi, en a taki di a man taki anga mi ape, mi fusutan ala sani. En a goontapu, en di u de ya ede, baala. En a san i go suku, a dati i o feni. I sabi? En efi taawan e tan a tapu uku, e seli marijuana, e sani ape, na den sowtu fasi ape den o go a problème. Taawan e décider taki luku no, na mila u o go meke, den o go a ini problème. En na a wooko di i o suku, ne na a wooko ape o soi i fa i o dede, anga fa i o kon tan tamaa. Sabi? Mais a libi di u de a ini ya, u baala, a libi di u de a ini ya, nous sommes tous de passage. Den wan di dede kaba, den e kali u taki e yee, o kon, disi anga dati, anda de bun. Non, non, non. A libi di u de a ini ya, efu u abi wan problème, moni problème, u go a la banque. U ná go leni sama moni, en a taki ape o basi, en a sani ape na problème baka u e go suku. U go a la banque, a abi omen sowtu sowtu fasi fu yeepi, bika fa mi de ya, mi ná e go leni mati moni. Ala sani san mi e du na banque. Non, non, efu i wani 3000 euros, i go leni. I go, i o pai pikin frais, ma go leni, a ná publicité mi e meke gi den man, ma na a problème mi e écarter. I sabi? En ma, san den man taki ape, honnêtement, mi sikin go maka, bika so, a so tuu tuu taki, i sabi? Luku fa mi be e tan a Soolan, a ná langa fu taki, luku fa mi be e tan a Soolan. A mati, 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 fa i si mi komoto a sikoo mati, wan yuu mamanten mi be e go a osu. Du lundi au vendredi, mi á be e tan a osu baa, wan yuu mamanten. I si? A bali den bali mi, en di mi kon de gaangaan man, mi kon meke pikin. I sabi? En ne mi si taki no, a libi fu mi mu kengi, ne mi komoto a Soolan kon tan fu mi a Kuu. No, no, pe mi de fu mi a Kuu, mi taki, a libi di mi be abi a Soolan, mi no wani abi a Kuu moo. Sabi, ne mi daai, mi kengi. Enke fa i taki i komoto a la guerre, i kon a Faansi fu suku wan moo bun. Den wani na a moo bun sani, en a kondee pe i e tan, i ná de a koloku, en i musu a koloku na wan taa kondee. En mi, mi ná go faawe seefi, na Soolan mi komoto kon tan fu mi a Kuu. Tide mi ná o taigi i san anga san mi abi. Ma mi ná abi basi a mi tapu, mi e wooko, mi abi mi propre entreprise. Dieu merci, ala sani e go bun gi mi. I sabi? En mi be lasi a biibi, bika mi a pompier mi be e wooko, di mi wani go pasa formation fu de formateur, den collègue fu mi, den mati soi-disant be e booko mi taki, ye, mi don pasa, no man gi les, disi anga dati. En mi á be abi a biibi, mi á be meke miseefi confiance moo. I si, te mi be wani fika a wooko, na wan man di mi no sabi, di abi wan école de formation a Faansi, di mi beli a man taki luku, mi wani pasa so wan formation. Mi pai mi billet, mi go pasa mi formation a Faansi, anga omen ingénieur. Di mi fende a diplôme de formateur, di mi kon a Guyane baka, nownow na omen peesi mi e gi les, i sabi. En den sama di be e booko mi a baka ape, a mi e gi den sama ape les tu. En so na a mati, di i si enke na yu mati, ne e saka yu, ne e meke i denki taki i don, ma i no don. A sani, na u mu abi biibi a useefi, da u e go anga fesi. U á mu e luku a mati, en a ná ala yu toli i mu e gi mati. Moo enke go gi mati toli, efu i abi yu mma, efu i abi i ppa, efu i abi i baala, efu i abi i sisa, da i gi i baala anga sisa, so i ppa anga yu mma a toli. Den ná o koli i, den di i si de, yu ape ná wani koli, den ná wani si wan fasi, den o gi i a tuu. En mi na a fe ape mi wani seni gi den man. Ma a goontapu di u de ya, baala, a taanga, a taanga. Ma den man di lasi a biibi, den mu begi. Den mu begi taanga, en mati, den mu begi. Den mu begi, en den á mu sidon e begi, da den ná e seki. Den mu e begi, en da den mu e go. I si a bonuman, di o go na a bonuman da, ho, ho, a ná o go na a se pe o go na en de o. Na wan hii taa problème a o kon taagi i, disi anga dati o na i baala e du anga i, na i sa, bonuman e poli i anga famii. I sabi, a abi den bun bun wan ete, ma a wan di wani nyan i moni a o poli i anga i famii. En a moo bun sani, baala, u go na wi famii, u taki anga u famii, ne na a moo bun mati fu u, ye, en a mati ne e poti u a problème ini. Bolo, mi kaba fu a pisi de. Ok, mi baala, san i taki a so, Gadu gi i fu di i teke i ten beli kon na Radio Wi Lutu, bika Radio Wi Lutu, enke fa u sabi, na kengi u e kengi, na kengi u seefi. U e taki many thanks, pasa wan bun neti, mi baala. Ya man, na sani fu be bun, mi baala. Ok, honnêtement, chapeau. Alright, thanks. Yeah. Ok, alikiman fu Radio Wi Lutu, na u si sa kaba, na u e kaba ya so, u e koti en leti ya so, u á o taki go moo fu a mu ipi tumisi. Na u e taigi taki yu anga yu di be kon tide aliki Radio Wi Lutu program, na u e taigi taki too much love, pasa wan bun neti, en u e taigi taki siibi switi, many thanks den sama di be beli kon tide, anga den sama di u á taki, bika u taki wantu sama be e puubei fu teke, ma u á man teke, u á be man teke ala sama, en a live ini Radio Wi Lutu, u e taki lobi gi i, mi baala, pasa wan bun neti, a yu seefi kon gwe, too much love, bye bye. Ala den sama, ete wan neti, man Michel, neti ye, ala den taawan sa be beli kon, big up, mi leti wale, isu bizuli di na ala den sama di a ini a chat, u teke u special big up, Miranda, anga ala den taa sama di u á man kai den nen, bye bye, u siibi switi. Too much love. Na waya u e kaba, alikiman fu Radio Wi Lutu, pasa wan bun neti. Bye bye, too much love, alikiman fu Radio Wi Lutu, siibi switi ya. Wan sama ná e lasi opu, alikiman fu Radio Wi Lutu, opu mu de ya. Ete taigi u taki sumee anga libi de, opu de. Anga i boo fu taki, naki, opu de. Fasi di siibi switi, mi baala, many thanks fu a beli fu tide. Bye bye. Baby Tani, siibi switi, bye bye, too much love. Maya Pepe, siibi switi ya. Ete wale, u gi mi paadon fu mi e kai den nen fu u fali, ma u siibi switi, alikiman fu Radio, san mi taanga fu du.